ในจิตอนิจจัง ทุกสิ่งไม่ยั่งยืนจีรัง ย่อมผุพังตามกาลเวลา จะฝืนให้ยั่งยืนจนสิ้นโลกา อย่าได้หวังดังปรารถนา องค์พระพุทธาท่านตรัสสอนไว้ เกิดแล้วคงไม่แคล้วต้องชรา แก่อาคราวแก่สมปัญญา ทั่วพารามีถมไป เจ็บทุกข์ย่อมเวียนวนมีพ้นใครๆ สัตว์โลกล้วนรู้แน่แก่ใจ เกิดแก่เจ็บตายหลีกไปไม่พ้น ใครหลงคิดหลงติดอัตตา เอ่ยว่าใจแจ้งกมล แม้นใครปลงได้คงสุขล้น ชีวิตมีมองมน เกิดมาเป็นคนสมบูรณ์ ดับหายเพียงร่างกายไว้ชีวา แต่กุศลผลกรรมทำมา ย่อมแปลงค่ากลายเป็นทุน ส่งผ ลให้ทุกคนเวียนวนไม่สูญ สุขและทุกข์เป็นไปตามทุนที่พวกคุณคุณได้ก่อทำมา ใครหลงคิดหลงติดอัตตา เอ่ยว่าใจแจ้งกมล แม้นใครปลงได้คงสุขล้น ชีวิตมีมองมน เกิดมาเป็นค นสมบูรณ์ ดับหายเพียงร่างกายไว้ชีวา แต่กุศลผลกรรมทำมา ย่อมแปลงค่ากลายเป็นทุน ส่งผลให้ทุกคนเวียนวนไม่สูญ สุขและทุกข์เป็นไปตามทุนที่พวกคุณคุณได้ก่อทำมา ขอเปิดตำนาน หนึ่งพันสามร้อยกว่าปี แม่จามเทวีสร้างพระเจดีย์ที่วัดดอยน้อย พร้อมเจดีย์โค้งอีกองค์เคียงคู่อยู่ดอ ย สลับก้อนหินใหญ่น้อย ร้อยเรียงน่าอัศจรรย์ พระธาตุสีทอง แงนมองฝูงผึ้งทำรัง ช่างมีมนต์ขลัง พลัง ศักดิ์สิทธิ์บนนั้น กล่าวคำไหว้สากราบสักการะคนยุคคนชัน สัมผัสถึงสายสัมพันธ์ ลูกหลานเคยร่วมสร้างบุญ วัดดอยน้อ ย อยู่กลางยอดดอยรอยต่อ อำเภอดอยหล่อ เขตติดต่อป่าซางลำพูน เดินทางปลอดภัย จากเชียงใหม่หรือสายลำพูน ยินดีต้อนรับนักบุญ มาร่วมสร้างทานบารมี ตีสามตีสี่ เปิดสถานีฟังตุลุงยอง นักเทศน์เสียงทอง ชื่อเสียงดังก้อง ทั่วฟ้าธานี ตัวจริงเสียงจริง วัดดอยน้อยแม่จามเทวี ต้อนรับญาติโยมที่มีจิตศรัทธา มาร่วมสร้างบุญ วัดดอยน้อย อยู่กลางยอดดอยรอยต่อ อำเภอดอยหล่อ เขตติดต่อป่าซางลำพูน เดินทางปลอดภัย จากเชียงใหม่หรือสายลำพูน ยินดีต้อนรับนักบุญ มาร่วมสร้างทานบารมี ตีสามตีสี่ เปิดสถานีฟังตุลุงยอง นักเทศน์เสียงทอง ชื่อเสียงดังก้อง ทั่วฟ้า ธานี ตัวจริงเสียงจริง วัดดอยน้อยแม่จามเทวี ต้อนรับญาติโยมที่มีจิตศรัทธา มาร่วมสร้างบุญ ขอเชิญร่วมทำบุญทอดกฐิน และวางศิลาฤกษ์ศาลาการเปรียญ ณ ที่พักสงฆ์เหล่ามณฑา หมู่ที่ 3 ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ วันที่ 12 ตุลาคม 2565 เวลา 13 นาฬิกา 39 นาที เนื่องด้วยที่พักสงฆ์เหล่ามณฑา ได้เริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่วันที่ 17 มิถุนายน 2565 เพื่อเป็นสถานที่ประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนา และเป็นศูนย์รวมจิตใจของศรัทธาประชาชนทั่วไป โดยจะได้ทำการสร้างเสนาสนะ ถาวรวัตถุที่มั่นคง ให้เหมาะสมกับที่จะยกฐานะเป็นวัดในพระพุทธศาสนาสืบไป ดังนั้นจึงมีผู้มีจิตศรัทธาร่วมใจกันบริจาคทุนทรัพย์ โดยเครือข่ายการเผยแผ่ธรรมะของคณะสงฆ์คลื่นสีขาว ทั่วทุกสารทิศ ตลอดจนศรัทธาประชาชนทั้งหลายทั่วไปทุกคน ตั้งกุศลเจตนาในการทอดกฐินสามัคคี และวางศิลาฤกษ์สร้างศาลาการเปรียญ ณ ที่พักสงฆ์เหล่ามณฑา ตามกำหนดการดังนี้ วันที่ 5 ถึง 11 ตุลาคม 2565 เป็นวันตกแต่งดาเตรียมสถานที่ วันที่ 12 ตุลาคม 2565 เป็นวันทอดกฐิน และวางศิลาฤกษ์ เวลา 8 นาฬิกา ถึง 12 นาฬิกา เปิดโอกาสให้ศรัทธาประชาชนทำบุญตามอัธยาศัย และร่วมตอกไม้มงคลตามกุศลเจตนา เวลา 11 นาฬิกา ถวายเพลพระสงฆ์ และเลี้ยงอาหารประชาชนแบบโรงทาน เวลา 12 นาฬิกา 30 นาที เริ่มแห่ต้นกฐินสามัคคีแต่ละสายบุญ และแห่แผ่นศิลาฤกษ์ เวลา 13 นาฬิกา 30 นาที ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ และทอดกฐิน ในโอกาสอันเป็นบุญกุศลแห่งการสร้างวัดใหม่ และทอดกฐิน พร้อมวางศิลาฤกษ์สร้างศาลาการเปรียญครั้งนี้ จึงขอกราบนิมนต์พระสงฆ์ ครูบาอาจารย์ และเชิญชวนศรัทธาพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ได้ร่วมบุญตอกไม้มงคลปฐมฤกษ์เป็นมหามงคลอันยิ่งใหญ่ในวันที่ 12 ตุลาคม 2565 นี้ด้วย ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ตลอดจนพระสยามเทวาธิราช ด้วยอำนาจเดชเดชะ เทวาอารักษ์ รุกขเทวดา ภูมเทวะ พระแม่ธรณี คุณพ่อ คุณแม่ จงแผ่ไพศาลด้วยบุญแห่งการให้ทานของท่านทั้งหลาย จงเป็นพลวปัจจัย ส่งเสริมสนับสนุน ให้เศรษฐีใจบุญ นายทุนใจดี และผู้มาร่วมงานทุกๆ ท่าน จงมีอายุ วรรณะ สุขะ ปฏิภาณสมบูรณ์ ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ ยินดีในสิ่งที่ตนได้ พอใจในสิ่งที่ตนมี เต้าอี้จีวิตเฮาก็มีความสุขแล้ว วัดพระธาตุดอยน้อยพันปี รสดีแคนตาลูป ลำไย กว่างชนเลื่องชื่อลือไกล กลองใหญ่สืบสานประเพณี ตื่นเจ้าขึ้นมาก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ทุกข์โศกโรคภัยหายไปหมดสิ้น ขอ ความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ปิ๋นสรณะตี้ปึ้ง กราบแนบใต้ไหว้สาถวายความเคารพมายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถ รานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้าจุ๊ต๋นจุ๊องค์ กู้วัดวาอาราม พร้อมตึงสำนักตี้พักสงฆ์ตวย เจริญปอนมายังบรรดาป้อออกแม่ออกศรัทธา ต้านสาธุชนนักศีลนักบุญคุณดีตังหลาย ป้อหลวงแม่หลวง ป้อลุงแม่ป้า ตังปี้ป้าน้าอาวอานะ ศรัทธาตีนจองห้องวัด เฒ่าแก่หนุ่มกำจายหญิงตังหลาย ตี้ได้ตื่นจื้นขึ้นมาก็มาเปิด วิทยุนะ เปิดเครื่องฮับฟังกั๋นอยู่ตังบ้านตังเต๊าะ ตังจอง ตังหอ ตังเฮือน กั๋นในยามนี้ก็ใก้แจ้งแล้วเนาะ เปิ้นว่าสัพเพเหระปกิณกะ ค่อนรุ่งใก้แจ้งนะ ก็ดำเนินรายการบริหารเวลาโดยต๋นตั๋วแห่งอาตมาภาพ เกล้ากระผมตุ๊ลุงหนานชัยวัฒน์ นาคเสโน จัดรายการอยู่ตี้บนห้องส่งวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเจียงใหม่ มาปบมาปะกับป้อออกศรัทธาสามเจ๊าสามคืนเนาะ ดึกดื่นค่อนคืนมาละนะ วันพัด วันศุกร์ แล้วก็วันเสาร์ วันนี้ก็พร่ำว่าจะได้ยกวัดมาบ้านเนาะ ทำกิจกรรม โยงข้าวบาตร โยงข้าวพระเจ้า ใส่บาตรหยาดปก ไหว้พระฮับศีล แล้วก็ยัง จะมีก๋านแผ่เมตตา อีตัง ยังกิญจิ วันตาหลวง วันตาน้อยนะ ตามแบบฉบับที่เฮาทำกันมาเนาะ ศรัทธาเนาะ ยกวัดมาบ้าน อีดูอีป้ออีแม่เฮาที่ไม่ได้ไปวัดไปวาแต่หึงอ่ะนะ เป็นการทวนกำนี่ก็ ศรัทธาเนาะ กลัวมันลืมไป กำอย่างต่างๆ กำอาราธนากะ โอกาส กำสังฆา เฮาก็อนุรักษ์รักษาไว้เนาะ เอาละเนาะ ก่อนอื่นตี้ตุ๊ลุงจะได้เอิ้นเอ่ยไปตังสถานีวิทยุแต่ละคืนบุญต่างๆ ก็จะนำไหว้พระเป็นเบื้องต้นกันเนอะ พร้อมแล้วกราบหนึ่ง กราบ สอง กราบสาม อิมินา สักกาเรนะ พุทธัง อะภิปูชะยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมัง อะภิปูชะยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆัง อะภิปูชะ ยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ ส วากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะ กะสังโฆ สังฆัง นะมามิ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิ โส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อะนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัต ตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิ ปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย อะนุตตะรัง ปุญญัก เขตตัง โลกัสสาติ ชะยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒะโน เอวัง ตวัง วิชะโย โหหิ ชะยัสสุ ชะยะมังคะเล อะปะราชิตะปัลลังเก สีเส ปะฐะวิโปกขะเร อะภิเสเก สัพพะพุทธานัง Aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. เอาแล้วเนาะ ศรัทธา สวดมนต์กล่อมปิ้นเบื้องต้นไปก่อนนะ ก็เดี๋ยวก็จะว่าชุดใหญ่ ก็ขอคุณพระติไตรรัตนะผ่านแผ้ว พระแก้วเจ้าตังสามประการเนาะ จุ่งดลบันดาลมาปกป้องคุ้มครองฮักษาวัดวาอาราม โขงแก้วตังสาม ตลอดถึงครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรเจ้าอยู่กับวัดกับวา เผยแผ่สัจธรรมคำสอน สืบทอดพระศาสนากันไปปิ้นชงปิ้นชง อยู่จุนปิ้นยาวะชีวังไปเนาะ ปิ้นเน้อนาบุญศรัทธาได้มา สักการะปูจา ได้ทำบุญกราบไหว้กัน ป้อออกศรัทธา ป้อโหลงแม่โหลงก็เหมือนกันเน่อ ขอหื้อมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง แล้วก็กินข้าวลำกินน้ำลุง ปิ้นกำลังจิตกำลังใจ หื้อกับอี่ป้ออี่แม่ตี้เดินเหินไปไหนมาไหนบ่ได้ เอาวิทยุปิ้นกูปิ้นกิมไปนะ ลูกหลานตานเต้าจะไปกับรถกับลาย ไปตางบกอากาศก็ดี ตางน้ำเนาะ ไปกา ไปใต้ไปเหนือ ไปเฮอไปตางบกก็ขอเดินตางด้วยความปลอดภัยเนาะ ตึงขาไปและขากลับเน่อ จะไปติดต่อธุรกิจการงานก็ขอเป็นผลสำเร็จเนาะ ได้อยู่ดีมีสุขเน่อ ปิ้นป้อก้านายขายก็ก้าแม่นขายหมาน ได้สืบนะ เลี้ยงครอบครัวกันไป เอาละเนาะ ต่อไปก็เอิ้นเอ่ยไป ตางสถานีวิทยุนะ ตี้เปิ้นมีบุญต่อโสตประสาทหูเฮาเจ้าข้าตังหลาย ก็มีหลายสถานีตี้เปิ้นฮับสัญญาณเนาะ ในรายการภาคภาษา อนุรักษ์ภาษา ตั้งแต่ช่วงเวลาตี 3 ถึง 5 โมง ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนา การศึกษาและวัฒนธรรม วัดฝายหินเน่อ ตำบลสุเตพ อำเภอเมืองเจียงใหม่ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูสมุห์วิศวัฒน์ วรกิจโจ องคลุงในเมือง นะ ก็ฟังกันตั้งแต่ตุ๊ลุงทองก้าอย่างนั้นเนาะ ตั้งแต่เพลงมาแล้ว ก็ฟังไปแผวหล่ายดอยนางแก้ว ดอยขุนตาล แผวปุ้นเจียงดาวนะ ขอบคุณสถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝางเนอะ ตั้งอยู่ที่วัดพระบาทอุดม น้ำบ่อซาววา สำนักวิปัสสนา FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์นะ ขอบคุณในเมตตาบารมีธรรมหลวงป้อพระครูสุจิตานุรักษ์ เจ้าคณะอำเภอฝาง ขอบคุณตุ๊ปี้เจริญ โชติธัมโม ตุ๊ปี้อมรเทพ อุปสันโต บ่ดีดักแซบเนอะ เมืองฝางนะ ตุ๊ปี้เลินหลับละกา จะใด อันได้เชื่อมสัญญาณ ตุ๊ลุงเช็คระบบเจ้ามันได้ยิน ขอบคุณสถานีวิทยุแดนดินถิ่นล้านนา ตั้งอยู่ที่บ้านโฮงโง ตำบลน้ำบ่อโหลงเนอะ FM 103.50 เมกะเฮิรตซ์ คุณรุจิ สมบัติเงา คำนะ เป็นเจ้าของสถานี อันนี้คลื่นก็มาไกล ตุ๊ลุงสแตนบายไว้ตังหลังนี่ ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสัก ตำบลโข่งเปา จอมตอง FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูวาปีวรมานิต ท่านพระอาจารย์ชวลิต ชยวังโส โซนใต้สายใต้ก็ฟังกันแต่เพลงมาแล้วนะเนาะ ขอบคุณสถานีวิทยุมนต์เสียงธรรม วัดบุปผาราม ตำบลช่างเคิ่งนะ อำเภอแม่แจ่ม FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรม หลวงพ่อพระครูมงคลวิสิทธิ์ หลวงพ่อใหญ่เจ้า คณะอำเภอแม่แจ่มเนอะ ขอบคุณท่านพระปลัดอุทัย ตึงสองอุทัยโดย ขอบคุณสถานีวิทยุ Next New Radio FM 96.75 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่ที่บ้านจง ตำบลทุ่งกว๋าว ห้างหุ้นส่วนจำกัดอนุสรณ์เรดิโอ อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง ขอบคุณสถานีวิทยุชุมชนคนเหนือเขื่อน ตั้งอยู่ที่บ้านดงดำ อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ FM 90.75 เมกะเฮิรตซ์เนอะ ขอบคุณสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและก็พัฒนาอาชีพ R Radio Network FM 103.00 เมกะเฮิรตซ์ อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง โดยคุณอนุพงษ์ ตาจีนะ ขอบคุณสถานีวิทยุ R Radio Network FM 99.50 เมกะเฮิรตซ์ วิทยาลัยเทคโนโลยีเพื่อการจัดการ กฟผ. แม่เมาะ ลำปาง ขอบคุณสถานีวิทยุวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง วัดบุญวาทย์วิหาร FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์เนอะ แล้วก็ ขอบคุณน่านฟ้าเรดิโอ FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ คุณลุงนิรันดร์ ปันดอนตอง แน่ อันนี้เป็นสถานีที่เปิ้นมีบุญต่อโสตประสาทหูเฮาได้ฟังกันถึงจ้องถึงบ้านนะเนาะ ถ้าบ่มีเปิ้นตุ๊ลุงก็อู้ตึกห้องสี่เหลี่ยมเนี่ยนะ เปิดสถานีมาก็ ตัดสัญญาณไปตี้เครือข่ายใหญ่ โหจ่ายเปิ้นอยู่ตี้วัดปากตางเจริญ ก็จะจ่ายไปตังเมืองฝาง ตังแม่แจ่มอีกอะนะ จ่ายไปแต่ละสถานีตี้เปิ้นก้องสัญญาณไป ก็ขอบคุณเนอะตี้เปิ้นหันความสำคัญของคนเฒ่าคนแก่ นอนบ่หลับหรือตื่นมาจับก็ฟัง มันใค่เจ้าไปนะตุ๊ลุง ก็มันเป็นรายการวัดใจ๋เนาะ รายการวัดใจ๋ ไผตื่นมาก็ฟังดา บางคองนี่บ่ได้ฟังนะ ปุ้นน่ะ อี่แม่จะตื่นก็ 5-6 โมง ว่าอี่แม่กิ๋นยา ค่ำได้กิ๋นยานอนบ่หลับ ก็บ่เป๋นสังนะ มีตางเลือกอยู่ ก็คือว่า เฮาฟังตางย้อนหลังได้อี้นะเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ฟังย้อนหลังย้อนหน้าได้ โอ้ ก็เป๋นตี้อนุโมทนาเนาะ ตี้อาจารย์สมุห์วิศวัฒน์เขาเนี่ยเปิ้นแป๋งไว้ เฮาหลับลืมตื่นฟังย้อนหลังได้นะ แต่วิทยุนี่ก็บ่ได้อ่ะ มันฟังตางโทรศัพท์พี่ วิทยุจบแล้วจบเลยนะ วิทยุนี่ก็จบแล้วจบเลยเนาะ มาปะกั๋นวันนี้ก็ตรงกับ วันนี้เป๋นวันเสาร์ ศุกร์เอาเหล้า เสาร์เอาหน่วย เสาร์ตี้ 8 แล้วก๋าเนาะ ศรัทธาเนาะ วาวันตี้ 7 วันนี้วันตี้ 8 พูกก็วัน ห่างวันดาแล้วเนอะลุงเนอะ เป๋นวันโกนแล้ววันพูกอะ วันติ๊ดนี่เป๋นวันห่างวันดา ห่อนึ่งห่อเหน็บเนาะ จะได้ออกวัสสา วันจันทร์นั่นก็เป๋นวันพระวันศีลเนอะ วันจันทร์ตี้ 10 เนอะ ศรัทธาญาติโยม 11 นั่นก็เป๋นวันออกวัสสา แล้วก็เป๋นวันตักบาตรเทโว นะ โอ้ เฮาว่า 3 เดือนได้แป๊บเดียว 3 เดือนน่ะแป๊บเดียวละลุง มันเถิงแล้ว เฮาว่าประกาศยังเจ๊าล้ำเลย คนบางพ่องบอกว่า ไปประกาศหยังเตื้อตุ๊ เออ ฮู้คิงมาแต่เถิงแล้วเอี้ยนะ วันเวลาล่วงเลยผ่านไปมันโวย เนาะ ศรัทธาเนาะ เอาแล้ว ต่อนี้ไปตุ๊ลุงก็จะทำกิจกรรมก่อนเนอะ จะทำกิจกรรมก่อน แล้วก็จะมาเตดน้ำเตดธรรม เตดน้ำเตดธรรมวันนี้ เจ้าภาพก็ได้รับความอนุเคราะห์จากคุณแม่จันทร์ เรือนใส เปิ้นอยู่เวียงต้ากานเนอะ ร่วมทำบุญตานธรรมไปหาบรรพบุรุษนะ ปู่ย่าตาทวดตึงหมดตึงมวล แล้วก็คุณแม่เดือนเพ็ญ ทิมหว่าง หนองห้า น้ำบ่อหลวง ทำบุญอุทิศไปหาเครือญาติตังหลาย จะออกวัสสาแล้วเนาะ ทุกดวงวิญญาณนะ เจ็ดเจ้นขะกูลปิ้นเก๊า เก้าเจ้นขะกูลปิ้นแดน แสนเจ้นขะกูลปิ้นขนาด คุณแม่กันดา ศรีเนตร อันนี้เปิ้นอยู่ปุ้นหางดงนะ ก็ทำบุญให้กับเครือญาติที่ล่วงลับไปนะ แล้วก็มี แม่น้อม สุภาวงศ์ บ้านต้าจ้าง ทำบุญอุทิศไปหาป้อมูล แล้วก็คุณครูนิตยา สุภาวงศ์ ที่ล่วงลับดับขันธ์ไปตวย แล้วก็มีพ่อสมศักดิ์ แม่เพ็ญ ขาวเตี้ย อันนี้เปิ้นอยู่ต้าจ้าง ก็เหมือนเดิมอะ ไอ้น่ะ เปิ้นโทรมาเหมือนเดิมอะ ทำบุญอุทิศบุญกุศลไปหาป้อน้อยปัน แม่อุ๊ยเงิน จินาอิ นายอเนก ชัยกวิน ตานไปหาพ่อสอนชัย ชัยกวิน ตวยเนาะ เปิ้นก็เกียมน้ำหยาดเนี่ย แม่เพ็ญเนี่ย พร้อมกันนั้น ตุ๊ลุงก็มีเจตนาว่า เปิ้นลดธงครึ่งเสา ตุ๊ลุงก็จะเตดธรรมเนี่ย อุทิศไปหาละอ่อนเขาเนาะ อินดูเปิ้นน่ะ แต๊ ศรัทธาเนาะ ได้ฮับฮอดเนาะ ด้วยความตั้งใจอินดูเขา เปิ้นเฟซมาว่า ให้ลูกๆ หลานๆ ไปเป็นเทวบุตร เทวดาน้อยอยู่บนสรวงสวรรค์ปุ้นเน้อ เอ้ย ตุ๊กั๊ดอกหอนะ อันนี้มันก็ตะอุดถึงฟ้าแล้วนี่ ศรัทธาญาติโยม มันมีกรรมร่วมกันเนอะ ตางพระพุทธศาสนานี่เปิ้นก็เรียกว่า ได้สร้างกรรมร่วมกันไว้ ชาติแล้วปางหลัง หลายภพหลายชาติ เปิ้นจะสร้างกรรมขึ้นมาจะใดมั่วเนาะ ละอ่อนเลี้ยงควายห้าหกคนน่ะ ไปตึดฮูแมงตะกูด เปิ้นเลี้ยงควาย ตึดฮูแมงตะกูด มันไล่ดู ไล่แมงตะกูดก็คือคล้ายๆ ตัวเฮี้ยนะ มันแล่นจนไหน เอาไหนมันได้ไหน มันก็เข้าฮูอะ ละอ่อนทั้งหลายก็มันแลงแล้ว เอางัวควายเข้าแหล่ง เอาหยังมาตึดไว้ เอาหินหลวงมาตึดไว้อะ ตกพูกมาก็งัวควายมันไปกินตี้อื่นมาดู มาครบรอบ 7 วันมา โอ้ ละอ่อนตัวหนึ่งกึ๊ดใจได้ โอ้ เฮาไปผ่อแลแมงอันนั้น เฮาตึดไว้หั้น เฮาตึดฮูไว้หั้นน่ะ ไปไขผ่อดู แมงตะกูดเตียวออกมาปิ้นบ่หลบตอบแตบยอมหมดว่ะ นะ บางพ่องก็ตืบตีนใส่ บอกว่าฆ่ามันเลย ฆ่า โอ้ ไปฆ่ามัน ปล่อยมันไป ปล่อยมันไป เอียกอะ แล้วก็เกิดมาทำหลายภพหลายชาติ ละอ่อนห้าหกคนนะ คือได้มาปิ้นตุ๊เจ้า มาปิ้นตุ๊เจ้า แล้วก็ขึ้นว่าแต่ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ไปพักในถ้ำ พักในถ้ำ แล้วก็ศรัทธาว่า ไปพักหั้นเต๊อะ สาธุเจ้า ไปใกล้ๆ บ้าน เปิ้นได้ใส่ข้าวจังหันง่ายหน่อย อันนี้มันไกล ในแพะในป่าในเถื่อนนี่กะ ก็บ่ฟัง ว่าไปพักในถ้ำดีๆ อะดู ตกคืนมา หินหลวงแล่นทับ ปิดประตูปากถ้ำไว้อะดู เดี๋ยว 7 วันน่ะ เปิ้นมาเปิดจะฮือก็บ่ออกอะ แล้วถึงวันที่ 7 เนี่ยนะ เลื่อนไหลออกไปคนเดียวอะดู เอี้ย มันมีกรรมร่วมกันหา ศรัทธา อย่างละอ่อนเนี่ยก็ 13 คน เสือป่าเนี่ย ที่ติดถ้ำนางนอนเนี่ยเนาะ มันจะมีกรรมนะศรัทธาเนาะ เฮาก็ทำอกทำใจ กรรมของเฮาได้ปิ้นจะใดบ่ฮู้เนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ตั้งอกตั้งใจ จะได้เตดธรรมอุทิศแผ่กุศลหื้อละอ่อนเขาเนาะ อยู่บนเมืองฟ้า ปิ้นดาวสวรรค์แล้วเน้อ ลูกหลานเหลนตังหลาย เอาละ เปื้อบ่หื้อปิ้นก๋านเสียเวลานักไปกว่านี้ ตุ๊ลุงจะทำกิจกรรมกั๋นนะลุงเนาะ จะได้โยงข้าวบาตร โยงข้าวพระเจ้า ปิ้นลำดับต่อไป กะเกียมเน้อ ว่าพร้อมกั๋นไปเลย Namāmi buddhaṃ guṇasāgarantaṃ, namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ, namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ. Accayo no bhante accagamā yathābāle yathāmūḷhe yathāakusale, ye mayaṃ buddhadhammasaṅghasaṅkhātesu tiratanesu atīte vā paccuppanne vā āvi vā yadi vā raho vā kāyena vā vācāya vā manasā vā pamādaṃ vā agāravaṃ vā akāsimhā, disvā yathādhammaṃ paṭikaroma. Tesaṃ no bhante buddhādiratanattayaṃ anukampaṃ upādāya accayaṃ accayato paṭiggaṇhātu, khamantu sabbaṃ dosaṃ, āyatiṃ saṃvarissāma, punevaṃ karissāma. Sañcicca dosaṃ asañcicca dosaṃ sabbaṃ dosaṃ khamantu no. อ้าว จบไปหนึ่งรายการแล้ว ศรัทธาญาติโยม ต่อไปจะได้สูมาข้าวภิกขาหารเนอะ ตึงมีทุกวันศีลน่ะเนาะ พ่อหลวงแม่หลวงเขาบ่ได้ไปก็ว่าตวยกันเนี่ยเนาะ ว่าไปตามคลื่นนี่นะ Namāmi dhūpapupphalājadāne odanabhikkhāhāradāne sahaparivāradāne varadakkhiṇeyye kāyadvāre vacīdvāre manodvāre sañcicca pamādena vā asañcicca pamādena vā kāyakammena vā vacīkammena vā manokammena vā atītadosaṃ paccuppannadosaṃ sabbaṃ dosaṃ khamantu no. Dutiyampi tatiyampi namāmi dhūpapupphalājadāne odanabhikkhāhāradāne sahaparivāradāne varadakkhiṇeyye kāyadvāre vacīdvāre manodvāre sañcicca pamādena vā asañcicca pamādena vā kāyakammena vā vacīkammena vā manokammena vā atītadosaṃ paccuppannadosaṃ sabbaṃ dosaṃ khamantu no. ใคร่ว่าโวยไป ป้อหลวงว่าตวยแต๊เนอ ต่อไปก็อันโยงข้าวพระเจ้าเนอ อิมัง โอทะนะปิณฑะทานัง ติระตะนานัง สักกัจจัง เทมะ ปูเชมะ ทุติยัมปิ อิมัง โอทะนะปิณฑะทานัง ติระตะนานัง สักกัจจัง เทมะ ปูเชมะ ตะติยัมปิ อิมัง โอทะนะปิณฑะทานัง ติระตะนานัง สักกัจจัง เทมะ ปูเชมะ ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ยาวะ นิพพานายะ สังวัตตันตุ โน จบไปแถมอย่างหนึ่งแล้วหลวงเอ้ย อ้าว ต่อไปก็โยงข้าวบาตรเนอ สาธุ โอกาสะ โอทะนะปิณฑะปาตัง ทานัง นิพพานะปัจจะโย โหนตุ โน นิจจัง โอทะนะปิณฑะปาตัง ทานัง นิพพานะปัจจะโย โหนตุ โน นิจจัง โอทะนะปิณฑะปาตัง ทานัง นิพพานะปัจจะโย โหนตุ โน นิจจัง เอาละ ศรัทธา จบเพียงเต้าอี้เนอะ แต่บางวัดนี่เปิ้นก็ยังยาวแล้วนี่ก็มีนะ เปิ้นมีกำอย่างนั้นหลายอย่างอยู่เนาะ ตามที่เปิ้นว่า อันนี้ก็คือว่าฮีตไผ ฮีตมันเนาะ เรียกว่าเฉพาะถิ่น ถิ่นเปิ้นเคยเอาอย่างนั้น เปิ้นก็จะเอาอย่างนั้นน่ะ อี้น่ะ อันนี้ปู่จานนี่เอาให้ตึกนี่ ตอนนี้ไปก็ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เปิ้นก็จะไปใส่ข้าวบาตรกันแล้วเนอะ ตอนนี้นะ เปิ้นจะไปใส่ข้าวบาตรกันแล้ว ตอนนี้จะดังกันหน่อยเนอะ กะลงกงกัง ปิ้นสลุง ปิ้นขัน มันจะเลนกัน เปิ้นลุกกันดู ลุกกันไป เปิ้นจะเอาข้าวไปใส่บาตร ไปยายแถวกันเนอะ ยายแถวกันปู้น ตั้งแต่โฮงหลวงปู้นขึ้นมาเนอะ ป้อจายอยู่แถวหน้า แม่ญิงอยู่แถวหลัง อ้าว ต่อไปขะโยมซอหาเนอะ ภาชนะข้าวล้นบาตร กระสอบก้า ในซามูไรข้าวสารนี่ กะละมังทั้งเป้เนอะ แก้ว คำ มา จู เขาเมือไหนหมด ไปหนองงุ่มสูเขา เกมโตก่ะ เกมเนี่ย ตุ๊ลุงเขาเปิ้นลงมาแล้ว แต่เดินแล้ว ตุ๊ลุงเขาจะเดินแล้ว ตุ๊ลุงทามาก่อนหน้าแล้ว นะ ศรัทธาก็เงียบเนอะ ตั้งอกตั้งใจ เจาะใส่เข่าใส่โห ลำเปิงในจิตในใจ ว่าข้าวของข้าพเจ้า ขาวดังดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัว ถวายแด่พระสงฆ์ จิตใจจำนง ตรงต่อพระนิพพาน ขอให้ถึงเมืองแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้ทันพระศาสนาพระศรีอารย์ ในอนาคตกาลโน้นเทอญ สุขโข โหมะ เอา ต๋อนนี้ไปเปิ้นเดินแล้วเนอะ กอยเยาะกอยหย่องเนอะ แม่บ้านเนอะ แต่คนเฒ่านี่เปิ้นฮู้ว่ากอย เปิ้นกอยโกมือเหลนทุกบาตรน่ะ จะไปห้าว กอย กอย อันตุ๊ลุงทากอยเตียวจ้าหน่อยนะ ไปทิ้งห่างเหลือเกิน อันสุดท้ายนะ ลูกหล้าโคฮอมแต๊ โอ้ มันเป็นนักตอนใต้ รู้แต๊ ดำไปหมดเนี่ย แต่ปู้นนักตังโหพองเนอะ นักตังโหพอง ลูกหล้าโคฮอมเฮ้ย เอาข้าวล้นบาตร ขะโยม ขะโยม ติดตุ๊ลุงทาไว้อะ เอา โวย โวย มันตึงโกลาหลกันวันตอนนั้นเนาะ หลังจากที่สุขโข โหมะ ไปใจใจแล้ว ก็ตุ๊ลุงเขาเปิ้นก็ขึ้นมาที่บนวิหารศาลาเรียบร้อย ตังนี้ไปเฮาก็ศรัทธาก็มานั่งที่เก่าที่เดิมเนอะ เฮาจะได้เอาศีลเนาะ เอาศีลน่ะ จุดธูปจุดเทียนปูชาพระแก้วเจ้าพระรัตนตรัย โอ้ วันนี้ก็รับเกียรติจากป้อหลวงบ้านเฮาเนี่ยเนาะ เปิ้นมากู้ศีลป้อหลวงเฮานี่นะ หื้อเกียรติเปิ้น จะได้รับเกียรติจากป้อหลวงบ้านเฮา เป็น ประธานในการจุดเทียนธูปปูชาพระรัตนตรัยเนอะ หากว่าได้เวลา เอาศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ยอบย่างเนอะ ไปอู้กันเตอนะ เงียบนะครับ ต่อไปก็ขอเรียนเชิญป้อหลวงเนาะ ซึ่งเป็นประธานในการจุดเทียนธูปปูชาพระรัตนตรัยเนอะ เอา ป้อหลามตั้ง จุดเตียนชนวนตั้งมันไว้เนอะ ต๋อนนี้ไปทุกท่านประนมมือไหว้เนอะ ต๋อนนี้ป้อหลวงจี้เตียนแล้ว หลังจากที่ป้อหลวงจี้เตียนแล้วนะ ผู้จ้วยบ้านเฮาเกนขันศีลกำ นี่ เกนขันศีลเป็นที่เรียบร้อย ต๋อนนี้ไปหลวงเอ้ย ตั้งอกตั้งใจเนอะ เฮาจะเอาศีลพร้อมกันนะ กันตุ๊ลุงตั้งนะโมก็ตั้งนะโมด้วยกันไปเลยนะ ปาณาก็ปาณากันไปเลย อี้นะ เนาะ หมายความว่า จานก็ใหม่เนี่ย ปู่หลามก็ใหม่เนี่ย ตุ๊เจ้าก็ใหม่เนี่ย ตุ๊ลุงทาก็ตุ๊เนี่ย ต่อไป ก็ตั้งอกตั้งใจเนอะ เอาศีลด้วยกันเนอะ มะยัง ภันเต ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลา นิ ยาจามะ ตะติยัมปิ มะยัง ภันเต ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ตะติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ตะติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ตะติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ติสะระณะคะมะนัง นิฏฐิตัง ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesumicchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu, sādhu, sādhu. เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตุ๊ลุงก็ปันศีลไป ศีลห้า ประดับจิตประดับกาย ศีลเป๋นอาภรณ์อันงามเด้อ ศรัทธา เอาจะหันได้ว่าคนใดที่มีศีลประจำจิตประจำใจ จะเยือกเย็น จะยิ้มแย้มแจ่มใส บ่ตุ๊กข์บ่โศก ฮ้อนใจอันใด อยู่เย็นเป็นสุขเนอะ อานิสงส์ของศีลนี่นะ แต่เฮาฮักษาศีล แต่ว่าบุคคลใดที่มันขาดศีลขาดธรรม จะอยู่ฮ้อนฮ้อนตุ๊กข์เหมือนกันเนอะ ศรัทธาเนอะ เนาะ มีหยังเป๋นตี้ยึดเหนี่ยวจิตใจเนาะ ฝากไว้เนอะโยมเนอะ ป้อหลวงแม่หลวง ฮักษาไว้ดีๆ ไปเสียมันหายห้าข้อนี่นะ กันหายผ่องก็บ่เป๋นหยัง ศีลหน้าตุ๊ลุงตึงมาแถมเนาะ อันเสาร์หน้า เสาร์หน้า อันนี้ก็เอาศีลกันไปเป๋นตี้เรียบร้อย ลำดับต่อนี้ไปตุ๊ลุงก็จะได้สวดมนต์นะ สวดพญานกยูงทองกันเนอะ พญานกยูงทองนี่เปิ้นจะไปออกเซาะว่าหากินในแพะในป่า เปิ้นก็จะต้อง บทสวดนี่นะ ศรัทธาเนอะ บทสวดคาถาพญานกยูงทองนี่นะ ไปตี้ไหนก็ขอหื้อแคล้วคลาดปลอดภัย บ่ว่าไปตางบกตางน้ำตางหนอากาศนะ แคล้วคลาดปลอดภัยเนอะ ไปดีมาดี ตุ๊ลุงจะสวดคนเดียว ใผว่าตวยตันก็ว่าเนอะ เพราะว่าตุ๊ลุงสวดจ้าบ่ได้ เดี๋ยวมันจะหลง Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ tayajja guttā viharemu divasaṃ ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ tayajja guttā viharemu rattiṃ ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti moraparittaṃ. เอาแล้ว ก็สวดพญานกยูงทองก็จบลงไปเนอะ ปกป้องคุ้มครอง ป้องกันแคล้วคลาดปลอดภัย อยู่ก็มีชัย ไปก็มีโชคนะลุงเนอะ ไอ้ไล่ไอ้ขาดไปหื้อมาไก่มาก๋าย มีสรีทีฆาอายุหมั้นยืนยาวเนอะ หื้ออยู่ก้ำจูปู๋จาศาสนาของเฮาไปใจ๋ๆ นะ พญานกยูงทองปกป้องฮักษา ลำดับต๋อนนี้ไปตุ๊ลุงก็จะสวดคุณโลมกันเนอะ จะไหว้คุณโลมก่อนนะ อันนี้แบบย่อเนอะ ของตุ๊ลุง หลวงลุงสัมฤทธิ์นะ เปิ้นอยู่ปุ้นสบวากแม่แจ่มปุ้นนะ สาธุ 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 ข้าขอยกมือสิบนิ้วขึ้นตั้งหว่างคิ้วไก่เกล้าเกศา ข้าขอจักนมัสการไหว้พระคุณปิตา 21 คุณพระมารดา 12 คุณพระโพธิ์ศพมี 39 คุณพระพุทธ เจ้า 56 คุณพระธรรมเจ้ามี 38 คุณพระสังฆเจ้า 14 คุณอาจารย์มี 10 คุณกรรมฐาน 8 คุณไฟ 6 คุณลม 7 คุณแม่นางธรณี 21 คุณพระคงคา 12 คุณอักขระ 33 คุณศีลห้ามี 11 คุณศีลแปดมีอยู่ 12 คุณศีล 10 มี 21 คุณจตุปาริสุทธศีล 27 คุณอรหันตา คือมรรค 4 ผล 4 นิพพาน 1 รวมเป๋น 9 คุณอัสสาสะ ปัสสาสะ นิวา นิสาวาอาสะ คุณพระวิหาร 84,000 หลัง คุณพระมหาเจติยาเจ้า 84,000 ดวง ผู้ข้าขออาราธนาคุณพระคุณเจ้าทั้งหลายเหล่านี้ จงมาเป๋นสร้อยประดับสำหรับก๋าย อันประเสริฐ เมื่อผู้ข้าตังหลายได้ดับจิตเสี้ยงชีวิตในสังขาร ในปี๋ใดเดือนใดวันใดยามใดคืนใดดั่งอั้นก็ดี ผู้ข้าตังหลายก็ขออาราธนาพระคุณเจ้าตังหลาย จงมาเปิดประตู๋พระนิพพานคือเวียงแก้วแก่ผู้ข้าตังหลายแด่เต๊อะ นิพพานะปัจจโย hontu no niccaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. เอาแล้ว อันนี้ก็เป๋นอัน เป๋นก๋านไหว้คุณโลมเนาะลุงเนาะ เรียบร้อยไปเนาะ ต๋อนนี้ไปก็ตุ๊ลุงก็จะแผ่เมตต๋าก่อนกั๋นเนาะ แผ่เมตต๋าหื้อตั๋วเองก่อน แล้วก็แผ่เมตต๋าหื้อสรรพสัตว์ตังหลายเนาะ แผ่ตั๋วเก่าก่อนเนาะ Ahaṃ sukhito homi ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข niddukkho homi ปราศจากความทุกข์ avero homi ปราศจากเวร abyāpajjho homi ปราศจากอุปสรรคอันตราย และความเบียดเบียนทั้งปวง anīgho homi ปราศจากความทุกข์กาย ทุกข์ใจ sukhī attānaṃ pariharāmi มีความสุขกาย สุขใจ รักษาตนให้รอดพ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเทอญ เอาแล้ว อันนี้ แผ่เมตต๋ากับตั๋วเก่านะลุงเนาะ คนเฮานี่ เกิดมานี่เปิ้นว่ามีเตวดาคุ้มครองไผมันวะนะ เกิดมาตั้งแต่เป๋นละอ่อนนะ มีเตวดาคุ้มครอง เตวดาประจ๋ำตั๋วเฮามีนะ ศรัทธาเนาะ ในธรรมเปิ้นว่านี่ เอา ต่อไปแผ่เมตต๋าหื้อสรรพสัตว์ตังหลายน้อยใหญ่ตวยเนาะ สัพเพ สัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อะเวรา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพ ยาปัชฌา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อะนีฆา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขี อัตตา นัง ปะริหะรันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะ การกิจกรรมก็มาถึงแหมบทหนึ่ง อิตัง ยังกิญจิ แบบปื้นเมืองเด้อ ศรัทธา ได้เน้อหลวง ว่าด้วยกัน ได้เน้อ อิตัง ยังกิญจิ อะ อ้าว ต่อไปก็ว่าพร้อมกันไปเลยแบบปื้นเมืองเด้อ ว่าพร้อมกันไป แล้วก็จะมีวันตา อ้าว อิตัง ปื้นเมืองแผ่เมตตาเนอะ อิทัง ทานะกัมมัง นิพพานะปัจจะโย โหตุ โน นิจจัง อิทัง สีละกัมมัง นิพพานะปัจจะโย โหตุ โน นิจจัง อิทัง ภาวะนากัมมัง นิพพา นะปัจจะโย โหตุ โน นิจจัง ยังกิญจิ กุสะลัง กัตตัพพัง กัมมัง สัพเพหิ กะเตหิ กะตัง ปุญญัง โน อะนุโมทันตุ สุณันตุ โภนโต เย เทวา อัสมิง ฐาเน อะธิคะตา ทีฆายุกา สะทา โหนตุ สัพพะสัตตา สุขี อัตตานัง ปะริหะรันตุ มาตาปิตา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ ญาติกา สุขิ ตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ อะญาติกา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ ปิสา สัพเพ ยักขา สัพเพ เปตา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ นักขัตตา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ เทวา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ อาจะริยูปัชฌายา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพพะสัมปัตติโย สะมิชฌันตุ โว อันนี้ก็เป๋นอันนี้เน่อ ศรัทธาเน่อ อิตัง ยังกิญจิ นะ แล้วก็จะวันตาน้อย วันตาหลวงไปเหียกะนะ เอา เอานี้ก่อนเนาะ ศรัทธา สุมาแก้วเจ้าตังสาม เอากาเยบ่ลอเนาะ กาเยนะ วาจายะ วะ อุทะ เจ ตะสา วา พุทเธ กุกัมมัง ปะกะตัง มะยา ยัง พุทโธ ปะฏิคคัณหะตุ อัจจะยันตัง กาลันตะเร สังวะริตุง วะ พุทเธ กาเยนะ วาจายะ อุทะ เจ ตะสา วา ธัมเม กุกัมมัง ปะกะตัง มะยา ยัง ธัมโม ปะฏิคคัณหะตุ อัจจะยันตัง กาลันตะเร สังวะริตุง วะ ธัมเม กาเยนะ วาจายะ วะ เจ ตะสา วา สังเฆ กุกัมมัง ปะกะตัง มะยา ยัง สังโฆ ปะฏิคคัณหะตุ อัจจะยันตัง กาลันตะเร สังวะริตุง วะ สังเฆ เอาแล้ว สุมาแก้วเจ้าตังสาม กะเดียวเฮาก็จะวันตาน้อย ตุ๊ลุงทาเขาก่อนเนาะ จะวันตาหลวงก็เอากาเยไปแล้ว เอา เอาวันตาน้อย เอาวิ่นหน้าไปตังครูบาอาจารย์เน้อ หมอบลงเน้อ วันตาน้อยพร้อมกันไปเลย วันทามิ ภันเต สัพพัง อะปะราธัง ขะมะ ถะ เม ภันเต มะยา กะตัง ปุญญัง สามินา อะนุโมทิตัพพัง สามินา กะตัง ปุญญัง มัยหัง ทาตัพพัง สาธุ สาธุ อะ นุโมทามิ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สาธุ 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 ครับ เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย กิจกรรมก็แล้วไป เฉพาะวันเสาร์ก็มีศาสนพิธีต่างๆ เนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย กำหยังต่างๆ กัวมันจะลืมกันไปนะ เอาอกเอาใจอีป้ออีแม่ติมได้ไปวัดไปวาเนาะ เฮาก็มาโทนกำกันแถม วันเสาร์ไหนก็เตื้อหนึ่ง วันเสาร์ไหนก็เตื้อหนึ่ง เนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย มันมีกำหยังหมดอะศรัทธา กำต่างๆ นานา ใส่ขันแก้วตังสาม พุทโธ อะระหัง ธัมโม ปัจจัตตัง สังโฆ ยะทิทัง นะ ไปขอดอกไม้กับกอกับเก๊ามาก่อ ข้าอันหักกิ่งโกลุงมากิ่งกา ลาจากต้นหลุนจากใบ ข้าขอเจิญไปนิพพานเสียเถิดเจ้า มันมีกำไว้เนาะ ก็เฮาไปได้หยังอ่ะ สมมุติเฮามีสตังค์อ่ะ เฮามีกำไว้ กำสตังค์ไป เขาได้อันนั้นแท้เนอะ ก็บอกเปิ้น เปิ้นไปหื้อ อันเขาซื้อกะปิสัก 5 บาทโลเอ้ย เปิ้นก็เอากะปิหื้อกะเนาะ อู้ง่ายๆ เอาละเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ต่อนี้ไปตุ๊ลุงก็จะได้เทศน์น้ำเทศน์ธรรมมรดกธรรมเนอะ ก็ทำอุทิศแผ่กุศลไปหาคนที่เปิ้นล่วงลับดับขันธ์ หล่อหลอมจิตใจดวงใจเฮาปิ๋นหนึ่งเนาะ ศรัทธาไผจะตานหื้อไผ กึดใจหนาเอาเนอะ กึดใจหนา โอ้ อีป้ออีแม่เฮาเนาะ เปิ้นก็ล่วงลับดับขันธ์ไปแต่หึงเอาไอ้น่ะ กึดถึงว่า เอาน้ำธรรมคำสอน เปิ้นว่า สัพพะทานัง ธัมมะทานัง ชินาติ เนาะ เอาธรรมผูกเนี่ยเนาะ ขออุทิศแผ่กุศลไปหาจิตดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์ของ เครือญาติเฮาที่เปิ้นได้ล้มหายตายจากไปเนาะ แล้วก็เจ้าภาพที่ได้กล่าวนามตวยเนอะ ก็หล่อหลอมจิตใจปิ๋นหนึ่งเดียวเนาะ ส่งหื้อลูกหื้อหลานเหลน ละอ่อนตัวน้อยๆ เตวดาปุ้นอยู่บนสวรรค์ปุ้นแล้วเนาะ ขอหื้อได้รับส่วนบุญด้วยเนอะ ลูกหลานเหลนนะ พระอาจารย์นันอ้าย แผ่ปวงมาราธนาธรรมกำ นิพพานัง เยนะ กะลัง ละมัง เยนะ กะสะยัง ปัณฑิโต ตัง โน มัคคัง อุททิสิตุง ธัมมะมุตตะมัง ปัจจัง อาราธะนัง กะโร มะ เอา ว่าธรรมละไม้ในลงเนอะ ก็บ่ยาวสักเต้าใดนะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิ มัง ธัมมะเตสะนัง สัตถา สาวัตถิยัง วิหะรันโต อารัพภะ กะเถสิ สาธะโว ดูราสัปปุริสะตังหลายตังหญิงจายหนุ่มเฒ่า อันปากั๋นเข้ามาสู่สถาน เปื้อกระตำก๋านตาน ทำบุญตานหยาดน้ำ อุทิศพร่ำไปหายังผู้มรณาม้วยมอด ก็ขอหื้อนาบุญอันนี้ไป รอดเร็วไว ดังเฮาจักไขบอกเล่าต๋าม ดังนักปราชญ์เจ้าตังหลายหากเตสนามาบัดนี้แลนาศรัทธา อันว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเฮาต๋นเป๋นปิ่นเกล้าติโล กาจารย์ ผงสำราญยังจอดอยู่ในยอดอาราม อันเรืองงามบ่ผ่อน อยู่นอกบ่อนเมืองสาวัตถี พระมุนีต๋นผ่านแผ้ว ก็ปรารภแล้วยังพราหมณ์อันมา ถามหื้อเป๋นเหตุ พระก็จึงเตสนาว่าดังนี้ กิระ ดังได้ยินมา ยังมีพราหมณะผู้หนึ่งไซร้ อยู่นอกเมืองใหญ่สาวัตถี ไตรปุรีเมืองกว้าง มี จื่ออ้างว่าจานุโสณี ข้าวของมีนักโสด 80 โกฏิเป๋นหมาย มีใจ๋อภัยแผ่กว้าง หุมก่อสร้างตางตาน คือหื้อภิกขาหารใส่บาตร แก่เจ้าศีลสะอาดบุญมาก ตา นแก่คนยากเข็ญใจ๋ คนยากไร้อนาถา ตังญาติกา ป้อแม่มิตรเกี่ยวแก่สหาย อันจุติต๋ายไปนานละคาบกว่าเป๋นผี อันเศรษฐีผู้ใหญ่มีใจ๋ใฝ่คะนิงหา ยังหมู่วงศาปี้น้อง อันต๋ายจากห้องเมืองคนก็มีหั้นแลนา เอตัมปะนะ รัตติง ยังมีในคืนนึ่งไซร้ พราหมณ์ผู้ใหญ่บุญนา นอนไสยาม้อย ในปราสาทซ้อยใสสี ยามระวายต๋รีค่อนรุ่ง ต้านพราหมณ์ก็มากึ๊ดกุ้ง ไปมาคะนิงหา ผับแผ่ยังป้อแม่ญาติกา อันมรณาต๋ายจาก ลาละพรากเป๋นผี พ่องก็ได้กระตำดีไว้ก่อน เตี้ยงบ่ห่อนถอยจากกั๋นพรากนา ต๋ายไปย่อมจักได้ไปเกิดในจั๊นฟ้าเลิศไปบน พ่องก็ได้กระตำต๋นบ่ ดี เป๋นมิจฉาทิฏฐิใจ๋หยาบ มักกระตำบาปเหลือหลาย กันเขาต๋ายม้วยม้าง อันบาปใดเขาได้สร้างว่า ก็จักส่งยู้หื้อได้เมือสู่อบาย จักมีอันใดจะหมายจ้วยก้ำ หื้อเขาได้ล่วงล้ำตังผานเฮา หื้อตานไปหายังสัพเพสัตตา น้อยใหญ่ จักรอดไขว่สันใด หื้อตานไปหลายหลาก หรือบุญนั้นหากสูญหาย ตานไปหาคนต๋ายนั้นไซร้ เขาจักได้หรือจา พราหมณ์สังกาในใจ๋ กันอาทิตย์ใสแจ้งส่องไป ต๋ามจ่องโลกา พราหมณ์ก็มาจ๋าบอกกล่าว ไขขานข่าวปันหมาย หื้อคนยิงจายข้าใจ๊ หาดอกไม้ดวงบาน พร้อมตังภิกขาหารข้าวน้ำ วัตถุพร่ำปัจจัยแล้ว ก็ปากั๋นไปมวลหมู่ เข้าไปสู่วิหาร ตี้พระทรงญาณยั้งจอด กันว่าไปก็ไปไหว้ต๋นยอดสามทีแล้ว ถามพระมุ นีต๋นยอดสร้อย ด้วยกำจื้นจ้อยปิยาว่า ภันเต ภะคะวา ข้าแด่พระพุทธเจ้า ข้านี้เล่าก็มาสังกา ว่าสัพเพสัตตามวลหมู่ อันต๋ายไปสู่โลกหน้า จุมปู่ป้าวงศากระตำบุญไปหาผู้ม้วยมอด บุญจักรอดสันใด หรือว่าตานไปนั้นเล่า ได้สูญเปล่าดอมดาย ขอบุญนั้นหา ยกว่าจ้อย ขอพระยอดสร้อยบุญนา เตสนากล่าวแก้หื้อหายแก่สงสัยแด่เต๊อะ อะถะ โข ภะคะวา เตสัง วะจะนัง สุตวา ในกาละนั้นไซร้ ปฏิไว้ต๋นงาม กันว่าพราหมณ์ผู้เฒ่า มาต้านเล่าปู๋จา พระสัตถาต๋นผ่านแผ้ว ก็มาไขข้าอูบแก้วเต สนา เป๋นคาถาว่า ดูราพราหมณะผู้ใหญ่ อันมีใจ๋ใฝ่คุณนา ยังหมู่วงศาปี้น้อง อันต๋ายจากห้องเมืองคน บุญกุศลหลายแหล่ อันป้อแม่ ญาติกาตานไปหาผู้ต๋าย จักผันผายไปรอด ผู้ม้วยมอดมรณา ก็จักตังงาต้องกติกาสามสิ่ง จึงอุดมยิ่งกุศล คือว่า ตานหื้อตนหนอนเอาภิกขุเจ้าผู้มีเปรียญกับตังสามเณรใหญ่น้อยอันมีศีลจ่องห้อยบ่หนี ตานแล้วก็ยินดีหลายแหล่ อุทิศแผ่ไปหาผู้ตายบุญตังหลาย ไปหลอดไปจุจอดผันผาย กันว่าผู้ตายรู้แล้วก็มีใจ๋ผ่องแผ้ว โมทนาบุญบ่ไกล กาหลีกลี้หายไปตี้ตางใด จักเตี้ยงจักไป โยกย้าย ออกจากค่ายตี้ผ่าน ปาละมีญาณล้ำเลิศ ก็จักได้ไปเกิดจั้นฟ้า บุญแก่กล้าหากนำไป ก็จักได้ไปเกิดจั้นฟ้าเลิศเมืองสวรรค์นั่นแหละนา สัพเพเปตา อันว่าเปรตนั้นนามวลหมู่ยามเมื่อเขาอยู่เมืองคน กระทำตนบ่ดี กา ยกรรมมีบ่จอบ วจีกรรมด่าตอบล่วงร้าย มโนกรรมร้าย ใจ๋หยาบบ่สุภาพ ตามธรรมบ่มีศีลจำ กับตนว่าบุญกุศลน้อยใหญ่ บ่ห่อนได้กระทำ เตียวตางดำจาใจ๋ ก็จักได้ไปสู่เสวยกรรมอยู่ตามมี กันกรรมเว้นหนีเสี้ยงขาด บุญกุศลจึงจักมาปาดต่อตาม ก็จักได้ขึ้นสู่ในตี้อยู่ส ถานได้สำราญจื้นจ้อย บ่ต่ำก้อยเครื่องขี่ของได้ มีมวลหมู่อันมีอยู่โลกา คนมรณาคลาพลากก็อันบ่อาจจักขาลากจะตวยไป เว้นแต่โม ทนาไม่หยาดนำกัน บุญเขามีมากล้ำเหลือหลาย ก็จักได้ผันผายไปเกิดจั้นฟ้าเลิศไปบน หรือเอาตัวตนเข้าไปสู่จั้นฟ้ามหาเนรปานแลนา ยันจะโคทักขิณาทินนา สังฆัมหิ สุปะติฏฐิตา ทีฆะรัตตัง หิตายัสสะ ฐานะโส อุปะกัปปะติ ดูราพราหมณ์ผู้ใหญ่มีใจ๋ใฝ่คุณนายังหมู่วงศา พ่อแม่มิตรเกี่ยวแก่สหายคำอันอนิจจ กรรมละจากใครหื้อเขาพรากจากตี้ผ่าน จงได้มีใจ๋จื้นบานเลื่อมใสตกแต่งยังจตุปัจจัยทั้งสี่ แป๋งใจ๋กลีเจยบานมีอาหารข้าวน้ำวัตถุพร่ำนานาแล้วนำมายอถ วาย ตังภิกขุเจ้าตังหลายน้อยใหญ่ตามใจ๋ใฝ่ศรัทธาแล้ว อุทิศแผ่บุญนาไปหา ผู้ตายก็จะเป็นบุญหลายมากกว้างบ่อาจอ้างอาใครจะใคร บ่มีสิ่งใดเปรียบได้นั้นแลนา เมื่อนั้นพราหมณาผู้เฒ่าฟังพระพุทธเจ้าใคร่จะแก้ไขปัญหาหลายแหล่ก็มาหายแก่สังกา ก็มีใจ๋โสมนัสสะจมจื้น ปิติตื่นเจยบานก็ นมัสการก้มเกล้าลาพระพุทธเจ้าคืนสู่ยังตี้อยู่แห่งตน ก็มีวันนั้นแลนา นิฏฐิตัง กิริยาอันเตสะนายังทำบุญไปหาผู้ตี้ล่วงลับดับขันธ์ ก็บังคมสมเร็จเสด็จแล้ว เต้านี้ก่อนแล สาธุ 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 เอา จบลงไปลงเอ้ย ธรรมก้อมแต่มันยาวนะ ก็เอามาเตดเอาอานิสงส์เนาะ เอาใจเจ้าภาพเปิ้นตวย แล้วก็อนุรักษ์เนาะ การเตดมรดกธรรมตวย เตดละไม้ อันนี้นะ เตดก็ตั้งเสียงจับจะเดียนะ เอาเขามันเตยลุง เตยลุง มันเป็นเสียงหลงไปหลง เสียงตุ๊ลุงเนี่ยมันเสียงหลง เสียงใหญ่หน่อยนะ นะ แต่ว่าใหญ่แต่ว่าก็ไม่ใหญ่ มอกเสียงกลางๆ เนี่ย ศรัทธาญาติโยมเนาะ จะมาเตดธรรมมัทรีก็ตึงบ่ได้ มันเสียงน้อย จะมาเตดธรรมมหาราชก็มันเสียงใหญ่ เอามอกเสียงกลางๆ เนี่ยเนาะ เอากุมารบัน เอ้า ก็ขอเอาอันนำธรรมคำสอน เตดนำเตดธรรม สัพพะทานัง ธัมมะทานัง ชินาติเนาะ ตี้ตันเจ้าภาพที่กล่าวนามมาแล้ว พร้อมกับศรัทธาญาติโยม ส่วนมากทั้งหลายทั่วไป ที่เฮาได้ฟังเตดฟังธรรมนี่ก็ขอมีพละอานิสงส์ส่งอยู่ไปหื้อกับญาติกาวงศา เพราะว่าวันพูกวันฮือก็จะออกวัสสาแล้ว ก็ขอหื้อเขาเจ้าตังหลายได้มาฮับส่วนบุญส่วนกุศลเนอะ บุญกุศลอันนี้แม่นว่าจิตตาดวงวิญญาณเขาเจ้าตังหลายอยู่ไกลสุดวิสัยไปบ่ฮอดบ่ถึงเติงตัน ก็ขอ ฝากตั้งเตปะไทยมเหสักขาเตวบุตรเทวดา อันหาสัง ฮักษายังบริวงศ์ของเขตวัดวาอาราม ฮักษายังเคหสถานบ้านจองหอเฮินเนาะ ฮักษายังบ้านเมืองเมืองฝาย โปรดโดยเอาอันอานิสงส์อันนี้เนาะ ไปติดตามตวยหาเขาเจ้าตังหลาย ได้กินได้บริโภค ไปฮอดเมื่อเจ้าขอปิ้นข้าวงาย ไปฮอดเมื่อควายขอปิ้นข้าวตอน ไปฮอดยามตอนขอกลับกลายปิ้นแก้วปิ้นแสง ไปฮอดยามแลงขอกลับกลายปิ้นแผ่นเสื้อแผ่นผ้า ไปฮอดเมื่อหล้าขอปิ้นข้าวติบน้ำติบ 10 ประการนะ ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลในกาลคราวครั้งนี้ โดยบุญกุศลอันนี้ก็มีนักหนาปาปานขอปิ้นผลสะท้อน ย้อนมาสังพิทักษ์ปกปักรักษา ยังหมู่เฮาเจ้าข้าตังหลาย ป้อหลงแม่หลงป้อออกศรัทธา ตึงคนหลับคนตื่นนะ ที่เปิ้นหลับอยู่ก็ดี ขอหื้อได้อยู่เย็นเป็นสุขเนอะ อายุหมั้นขวัญยืน มีโจคมีใจ๋นะ หิมาก้าขึ้นอยู่ก็หื้อมีใจ๋ ไปก็หื้อมีโจคมีลาภ ได้ผ่าแป้ข้าศึกศัตรูหมู่มารตังหลาย ขอหื้อมีความสุข มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตธุรกิจการงาน สุขสำราญด้วยลาภ โชค โภคทรัพย์ มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะ สมปรารถนาดังใจอธิษฐาน ในสิ่งอันปิ้นกุศล จงปรากฏผล นะ โดยเร็วพลัน ทุกทิพาราตรีกาลโดยเทิน สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะ จายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เอาแล้ว จบลงไปธรรมวันหนึ่ง ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย กึดใจ๋ว่าจะมาเล่านิทานแถมเรื่องเนี่ย เต้นอยู่จ๊ะ จะเต้น เต้นจ๊ะ เนาะ ศรัทธา แล้วนิทงนิทานธรรมะ เอาให้หน่อยเนาะ ก่อนปอยาวเดี๋ยวก็จะมาประกาศข่าวสารงานบุญนะ เหตุเพราะหัวดื้อหัวรั้น มันลึกอ่ะ มันเจอกรรมเปิ้นน่ะ มันจะได้ อินทสมานะโคตะนะ โคตะ มานะโคตะน่ะ คือชาดกนะ เรื่องเพราะดื้อรั้น เนี่ย เหตุเพราะดื้อรั้น ณ เชตวันวิหารเนี่ย พระพุทธเจ้าเปิ้นตรัสชาดกเรื่องนี้ หื้อแก่ภิกษุที่เปิ้นสอนยาก แน่ สอนยากรูปหนึ่งฟัง มีความว่า ในอดีตนั้นพระตถาคตของเฮาเสวยพระชาติเป็นดาบสนะ เป็นพระดาบสนะ เป็นฤๅษีจีไพร ฮักษาศีลจุนสำเร็จฌาน และก็ได้สั่งสอนดาบสอันเป็นลูกศิษย์ทั้ง 500 คนนะดู แต่หนึ่งในลูกศิษย์นั้นก็ยังมีดาบส ที่ว่ายากสอนยาก แถมตุนแถมคุนหนึ่งก็มีนามว่า อินทสมานโคต นี่ ซึ่งก็นำเอาจ้างน้อยมาเลี้ยงนะ มันฮักจ้างเนาะ ลูกศิษย์ตัวนี้มันฮักจ้าง จ้างนี่มันเจ้าตัวน้อยนะ เลี้ยงมา ใหญ่ มันเป็นจ้างกำพร้าตวยว่า เป็นจ้างกำพร้าตวย แล้วก็แม้แต่พระดาบสเป็นอาจารย์เนี่ยจะเตือนเนาะ เตือนว่าอย่างใดก็ตามก็บ่เจื้อฟัง อินทสมานโคตก็เลี้ยงจ้างจนเติบโตใหญ่ขึ้นมาเนาะ ใหญ่ขึ้นมา มีอยู่หั้นวันหนึ่งเนอะ จ้างปู่น้อย เดี๋ยวนี้มันใหญ่แล้วดู มันเป็นบ่าว มันเป็นวัยรุ่นละ มันคลุ้มคลั่ง มันคลุ้มคลั่ง อันจะตกมันจ้ะ โอ้ เปิ้นว่ามันอาละวาดนะ มันอาละวาดทำลายอาศรมจนพินาศไป ปอมันจับเอาอินทส มานโคตน่ะฟาดกับพื้นจนสิ้นใจตายดู แล้วก็เตลิดเปิดเปิงหนีเข้าป่าไปว่าจ้างตัวนั้นน่ะ นั่น เนี่ย สัตว์นะ คุณนะ ศรัทธาญาติโยม ไปประมาทมันเนอะ ห้ามเจื้อฮู้จิตฮู้ใจมันนะ เมื่อว่าดาบสหันเช่นนั้นแล้วก็กล่าว กล่าวสอนศิษย์ทั้งหลายว่า เหตุที่อันอินทสมานโคตน่ะ พินาศก็เพราะบ่เจื้อฟังคำสอนเฮา นี่ บ่เจื้อฟังเฮาเตือน เฮาเตือนแต่แรกแล้ว บ่เจื้อฟังเฮา ฉะนั้น จงฟังคำสอนของผู้ที่เป็นบัณฑิตเถิดเนี่ย ในกาลต่อมา ศิษย์สอนยากนั้นก็ได้แก่พระภิกษุสอนยากในกาลบัดนี้แหละเนี่ย ส่วนว่าเป็นอาจารย์นั้นก็คือองค์พระตถาคต ข้อคิดเตือนใจเรื่องนี้เปิ้นก็บอกว่า การที่บ่เจื้อฟังคำสอนคำสั่งของผู้นำหรือว่านักปราชญ์นั้น นำมาซึ่งความเดือดร้อนพินาศ จบลงไป ศรัทธา ว่ายากสอนยากเนาะ ว่ายากสอนยากก็จบลงไป ศรัทธาเนาะ เอาละเนาะ ตอนนี้ตุ๊ลุงจะได้ประกาศข่าวสารงานบุญกันเนาะลุงเนอะ แต่ว่านี่ได้รับ ว.13 จากอาจารย์พระครูสุเมธธรรมเสวี เปิ้นขอเมตตาตุ๊ลุงปิ้นกระบอกเสียงประกาศกำนะ ประชุมรอบแรกวันนี้นะฮะ ที่วัดม่อนฤๅษี เวลา 9 โมงปิ้นต้นไป ก็ขอนิมนต์ตุ๊ลุง ป้อหลวง แล้วกรรมการวัดนะ ศรัทธาญาติโยมติดตามลามตวยมาเด้อ ณ ที่วัดม่อนฤๅษี วันนี้เปิ้นประชุมนัดแรกตั้งแต่เวลา 9 โมงนะ ขอมาพร้อมกัน แล้วก็มาขึ้นเส้น ถ้าไผบ่ได้ก็มาจดเนอะ มาจดเส้นสลาก มันใช่ มาจด ยังตกค้างอยู่มี ก็มีนะ สำหรับกฐินตกค้าง 200 วัดเนอะ 200 วัดขึ้นไปนะ ซึ่งก็วันนี้เวลา 9 โมงเนอะ เปิ้นประชุมรอบแรก เวลา 9 โมงนะ ที่วัดม่อนฤๅษี วัดไหนถ้ายังบ่ได้ก็ปากันมาเนอะ คือแจ้งมาโดยท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีนะ ขอไผฮู้ก็ดี ไผบ่ฮู้ก็ดี บอกต่อๆกันไปด้วยเนอะวันนี้นะ เพราะว่าบางตีบางแห่งเปิ้นก็มีเบอร์โทรศัพท์ แต่บางตีบางแห่งเปิ้นก็บ่มี เฮาก็จะได้กับเปิ้นนะ ศรัทธา ก็เป็นเงินจำนวนพอสมควรนะ ฉะนั้นก็ปากันไปเนอะ ที่วัดม่อนฤๅษี ประชุมรอบแรกวันนี้เวลา 9 โมง เวลา 9 โมงเนอะ แล้วก็งานของเปิ้นจะมีวันที่ 30 นะ ตุลานะ งานบุญกฐิน 200 วัดที่วัดม่อนฤๅษี วันที่ 30 ก็เวลา 9 โมงเหมือนกันเนาะ โดยท่านนายก อบจ. คุณพิชัย เลิศพงศ์อดิศรนะ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธาน และก็ได้รับเมตตาจากพระเดชพระคุณเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม วัดเชตุพนวิมลมังคลารามนะฮะ เปิ้นก็จะมาเป็นประธานฝ่ายตังบรรพชิตกันต่อไป ก็ปากันมาเนอะ ศรัทธาจะมาจอมบาตรก็มากันได้เลย จอมบาตรมาทีเดียวได้ 200 วัดนะ ที่วัดม่อนฤๅษี วันที่ 30 เนอะนะ มาวันที่ 29 ก็ได้นะ สำหรับ 29 นี่ก็เป็นกฐินเงินล้านสร้างเมรุของวัดม่อนฤๅษีเองนะเนาะ เอา งานต่อไปวันที่ 11 ตุลาก็งานทำบุญตักบาตรเทโว โดยว่าหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลวัดเกตุการาม โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์หลวงพ่อท่านพระครูสันติเจติยากร รองเจ้าคณะตำบลเกตุการาม เปิ้นก็มีการจัดทำบุญตักบาตรเทโวขึ้นที่วัดเกตุการามเวลา 7 โมงขึ้นไปนะฮะ เอา พระสงฆ์รอ 29 รูปเนอะ ศรัทธา มาก็ไปร่วมตักบาตรกันนะฮะ อัน เอาข้าวสารอาหารแห้งไป พร้อมกันนั้นก็ที่วัดฝายหินที่ต่างแห่งสถานีเฮาตวยเนอ เปิ้นจัดกู้ปีเนอะ ที่วัดฝายหิน ที่วัดฝายหินก็จัดโตย แล้วก็หลายตีเนอะ สำนักสงฆ์ม่อนปู่อิน โดยท่านพระปลัดภพ สังวโร แล้วก็คณะสงฆ์ตำบล ยางครามตวยเนอะ ที่สำนักสงฆ์ม่อนปู่อินนะ วัดของครูบาคำตัน แล้วก็ที่วัดพระธาตุเจ้าสลีจอมตองโตยนะเนาะ วัดนาดอยแก้วโตย วัดดอยพระบาทตากผ้าโตย หลายตีเนาะ และที่ส่วนกลางก็ที่เฮาเนี่ยนะ ที่วัดพระธาตุดอยน้อย พี่น้องศรัทธาตางหล่ายปิงก็ดี ที่ใกล้ที่ไกลที่เคยมากินมาตานเลยก็เจิญเด้อ เฮาห่างกันไป 2-3 ปีละ ปีนี้จัด ขอมาเอานำเอาข้าวสารอาหารแห้ง ที่เชิงบันไดนาค วัดพระธาตุดอยน้อยก็วันที่ 11 เหมือนกัน บ่เลินหยังอ่ะ วันเลินได้ก็คือวันเดียวกันหมดอ่ะนะ พระสงฆ์ 108 รูปเนอะ ขอประกาศเชิญชวน วันที่ 12 เนอะ ญาติโยมทั้งหลาย 12 ตุลานี่ก็งานบุญกฐิน แล้วก็วางศิลาฤกษ์ที่วัดเหล่ามนทา สำนักที่พักสงฆ์เหล่ามนทา หมู่ 3 เหล่าเป่าเนอะ โยม ที่อย่างตุ๊ลุงประกาศ ที่อันเปิดแผ่นสปอตไปตุ้นรายการเนาะ งานนี้ก็ไปตอกไม้มงคลกันเนอะ ศรัทธาเนอะ นะ จะไปร่วมบุญกุศล ซึ่งเป็นงานบุญใหญ่ ปฐมกฐินนะ กฐินกองแรกเนาะ เปิ้นก็จะตอดกันในวันที่ 12 ตุลาเนอะ ก็ไปกันนะฮะ ที่วัด สำนักสงฆ์เหล่ามนทา โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูกัลยาณปราโมทย์ อาจารย์สมหวัง อาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมนะ ท่านพระมหาสมชาติ ชาตปัญโญ ตุ๊ปี้วันใหม่เจ้าสำนักตวย ป้อหลวงทรง อินตาเปียเขาเนาะ คณะกรรมการทั้งหลาย จบจากหั้นแล้ววันที่ 13 ตุลาก็ งานบุญกฐินพร้อมกับถวายทานศาลาการเปรียญที่บ้านสันตอ วัดทุ่งเศรษฐี บ้านสันตอ เวียงป่าเป้าเนอะ อันนี้ก็จะมีพุทธาภิเษก สวดมนต์ตานโดย เสกซ่อมยอมยศพระพุทธรูปเจ้าองค์เก่าองค์ใหม่องค์ใหญ่องค์น้อยนะ สวดมนต์ตานโดยกันแล้วก็กวนข้าวติบโดยนะ ตอนเมื่อเจ้ามาก็ เบิกเนตรไขตาพระเจ้า มีโหวัดโดยเนอะ ศรัทธาเนอะ เปิ้นจะมีโหวัดโดยนะฮะ ที่วัดทุ่งเศรษฐี เวียงป่าเป้า 14 ตุลาก็ที่วัดสันกาวาฬ ตำบลแม่ก๊า เปิ้นจะมีบุญกฐิน ตอดกฐินโดย แล้วก็วางศิลาฤกษ์สร้างพระธาตุเจดีย์ภาคตอนบ่ายเนอะ ศรัทธากินข้าวงายแล้วก็ไปเลย นะ ในวันที่ 15 ตุลาก็ที่วัดสันตึง ตำบลข่วงเปา จอมทอง มีการวางศิลาฤกษ์โดยเนอะ วัดสันตึงนี่นะ แล้วก็เปิ้นจะสร้างพระธาตุเจดีย์โดย ตอดกฐินโดย 16 ตุลาก็งานบุญกฐินโดย แล้วก็เปิ้นจะมีการวางศิลาฤกษ์สร้างพระธาตุเจดีย์โดยที่วัด สบแจ่มฝั่งซ้าย สบแจ่มฝั่งซ้าย ตำบลบ้านแปะนะ จอมทองเนาะ วันที่ 7 พฤศจิกาก็งานบุญกฐินวางศิลาฤกษ์วัดบ้านโป่ง ตำบลหางดง อำเภอฮอดเนอ ก็วางศิลาฤกษ์สร้างพระธาตุเจดีย์โดยนะ 29 ตุลาก็งานบุญกฐิน ที่วัดฝายหิน มช. โดยเนอนะ อันนี้ก็ประกาศไป 22 ตุลาก็งานบุญกฐินสร้างเมรุเหมือนกันที่วัดม่อนห้วยแก้ว อาจารย์สมหวัง ต่อไปก็ 6 พฤศจิกาก็งานบุญกฐินที่วัดพระบาทอุดม น้ำบ่อซาววา นะ แล้วก็ 23 ตุลาก็งานบุญกฐินที่วัดผาเงิบพนาราม ตำบลนครเจดีย์ อำเภอป่าซาง สร้างโบสถ์ แล้วก็เปิ้นแปลงกุฏิ โดยท่านครูบาหล้านะ หรือว่าท่านพระอธิการธงชัย วรธรรมโม เจ้าอาวาส พ่อกำนันสินชัย ป้าน้อยเขา พ่อหลวงสงัดเขาเนาะ งานต่อไป ศรัทธาญาติโยมก็ขอเชิญร่วมทำบุญวันอาทิตย์ที่ 23 ตุลา เป็นวันปิยมหาราช วันมงคล ขอเชิญร่วมทำบุญอายุวัฒนมงคล 63 ปี พรรษา 34 นะ แล้วก็งานตอดกฐินประจำปีด้วย ของเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูวรวัฒน์พิสาร พูนศักดิ์ พรหมเสน นะ ตุ๊ปี้ศักดิ์เขานะ เวลา 9 โมง 39 ณ ที่วัดวังกู่ ตำบลน้ำดิบ อำเภอป่าซางเนอะ ก็มีการเจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาหลวงแบบล้านนานะ ไปร่วมแสดงมุทิตาจิต ตุ๊ลุงก็จะไป งานต่อไปวันที่ 24 ตุลา ญาติโยมทั้งหลาย 24 ตุลา 65 นี่ก็งานบุญกฐินที่วัดพระธาตุดอยหล่อเนอะ ในเมตตาธรรมอาจารย์พระอธิการจิต อนาลโยนะ วันที่ 30 ตุลาก็บ่ได้ลืมนะฮะ ไปปะกันเรื่องงานบุญกฐินสามัคคีที่วัดป่ารกฟ้า ตำบลหนองยวง อำเภอเวียงหนองล่อง จังหวัดลำพูน เติมบุญหนุนบารมี สร้างมหากุศล ประธานองค์กฐินปีนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากคุณพ่ออินตา ปวิรัตน์นะ คุณแม่สมนา แม่เตบ วงศายะ พร้อมครอบครัวลูกหลาน พร้อมกับคณะศรัทธาวัดป่าหกฟ้า กู้หอหลังคาเฮินเนอะ เปิ้นจะตอดกัน 30 ตุลานะ ในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสุนทรปัญญารัตน์ เจ้าคณะตำบลหนองยวง เจ้าอาวาสวัดป่าหกฟ้าเนอะ ไหว้สาเป็นครูบาอาจารย์ตุ๊ลุงด้วย 30 ตุลานะ 30 ตุลา 65 นี่ก็เจิญโลมทำบุญตอดกฐินที่วัดเสาหิน ตำบลศรีบัวบานนะ อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน ในเมตตาธรรมอาจารย์พระอธิการบุญส่ง โสภณจิตโต ประธาน อปต. ท่านพระอาจารย์เอกพล ชุตินทโร หรือว่ามูลโลกนะ เปิ้นจะตอดกันวันที่ 30 ตุลาเนอะ ก็ปากันไปร่วมกินร่วมตานกัน พร้อมกันนั้นก็วันที่ 15 ตุลานะฮะ 65 ก็งานบุญกฐินที่วัดเจ็ดลิน วัดเจ็ดลินนี่ก็ในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระมหาวิษณุ จารุธรรมโมนะ ท่านอาจารย์เชื้อเขานี่นะ เปิ้นจะมีวันที่ 15 ตุลาเนอะ ช่วงตอนเจ้าจะมีการสืบชะตาหลวงแบบล้านนา ในพระสงฆ์ทรงปาติโมกข์เก้ารูป นะ และตอนบ่ายเปิ้นก็จะมีการตอดกฐินกันเป็นลำดับต่อไปนะ วัดป่าไผ่บ่อทองก็วันที่ 23 ตุลา วันปิยะพอดีนะ งานบุญกฐินตอดที่วัดป่าไผ่บ่อทอง ตำบลแม่โป่ง อำเภอดอยสะเก็ดเนอะนะ มีการสืบชะตาหลวงโดย โดยเมตตาบารมีธรรมในหลวง พ่อท่านพระครูพุทธิธรรมรักษ์ เจ้าคณะตำบลแม่โป่ง แล้วก็ท่านพระอาจารย์สมเพชร ปัญญาโนนะฮะ ฝากประกาศมานะฮะ แล้วก็มีแถมงานหนึ่งก็คือ วันที่ 29 เดือนตุลาคม เวลา บ่ายโมงสามสิบเก้า ก็งานบุญกฐินสามัคคีมหากุศล เพื่อสมทบทุน บูรณปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมโฮงหลังเก่าที่ทรุดโทรมลงไป ณ วัดป่าปี้ วงเล็บพระเจ้าอมลิ้น หมู่ 4 ตำบลสบแม่ข่า อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่เนอะ 60 ทั้งหลายก็ไปเนอะ สกาย 02 ฝากประกาศมาด้วย ประกาศค้างเปิ้นน้ำท่วมประกาศตุ๊ วันที่ 15 ตุลาเนอะ วัดพระธาตุดอยน้อย วันที่ 15 ตุลา ซึ่งเป็นวันเสาร์ วัดพระธาตุดอยน้อยก็จะมีบุญกฐินที่วัดด้วยนะฮะ และมีสืบชะตาหลวงด้วยเนาะ สืบชะตาหลวงด้วย ก็ขอประกาศเชิญชวน พระจะมาร่วมทำบุญก็เจิญเนอะ ที่วัดพระธาตุดอยน้อย ซึ่งก็วันที่ 15 ความจริงเนี่ยมีหลายเนาะ ศรัทธานะ มี ให้กู้วัดอะ งานบุญกฐินนี่นะ เอาให้หน่อยหนึ่งสำหรับเดือนพฤศจิกานะ วันที่ 5 พฤศจิกาก็งานบุญกฐินที่วัดปากทางเจริญเนอะ วัดอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม วันที่ 5 พฤศจิกานะ แล้ววันที่ 1 พฤศจิกาก็งานบุญกฐินวัดทุ่งโป่ง อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปางเนอะ ของพระอาจารย์มหาสมชาติ ชาตปัญโญ ลูกหลานโคฮอมเนอะ นะ ก็ปากันไปร่วมกินร่วมตานกัน วันที่ 6 พฤศจิกาก็งานบุญกฐินที่วัดดอยแดน ตำบลเหล่ายาว อำเภอบ้านโฮ่ง โดยท่านพระอธิการสุทัศน์ ธนัญชโยนะ ประธานกฐินปีนี้คุณอัมพาพันธ์ แก้วอิ่มเนอะนะ แล้วก็วันที่ 6 พฤศจิกาก็งานบุญกฐิน ทอดกฐินที่วัดพุทธศรีคีรี ตำบลบ้านแปะ ท่านพระอาจารย์ วรรณชัย ชยานันโท เปิ้นจะตอดเวลา บ่ายโมงสามสิบเก้า นะ ปีนี้เฮียเล็กเปิ้นก็ขึ้นไปเป็นประธาน เดี๋ยวก็ไปกินไปตานกันเนอะ แม่แก้วเนอะ ย่าวา แม่ลิเขานะ เอา งานวัดหนองเหง ตำบลสันติสุข อำเภอดอยหล่อ 5 พฤศจิกาเนอะ เปิ้นทำบุญอายุครบ 60 ปีของท่านพระครูวรธรรมนาถ แล้วก็บุญตอดกฐินโดยเนอะ อ้าว งานต่อไป ดู ตุ๊ลุงกำลังเปิดมือถือนะ ทุกวันที่ 23 นะโยมเนอะ ไปลืมกันนะ แต่ที่วัดศาลา ตำบลน้ำแพร่ อำเภอหางดงนะ เมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อพระครูโชติสุวรรณสอน เปิ้นก็จะมีการทำบุญอุทิศทักษิณา นุปทานอุทิศถวายแด่ครูบาเจ้าอินตา กตปุญโญ หลวงปู่ท่านพระครูพิพิธปุญญาภิรักษ์เนอะ เปิ้นได้ละสังขารไป แล้วก็ทุกวันที่ 23 เปิ้นจะทำบุญไปหาเนาะ เมื่อคืนก็ไปฟังเทศน์ฟังธรรมกัน ฟังสวดพระอภิธรรมกันนะฮะ แล้วก็วันที่ 5 พฤศจิกา 6 พฤศจิกา ที่วัดสันเมิงเนอะ งานบุญกฐินของท่านพระครูนันทบุญญาเขต สลีบุญเติม พระอาจารย์เน้นหลักของ ในวันที่ 6 พฤศจิกา วัดสันเมิง ตำบลหนองล่อง อำเภอเวียงหนองล่องนะ 6 พฤศจิกาเหมือนกัน ก็งานบุญกฐินที่สำนักสงฆ์หอมบุญ ป่าไม้แดง ดอยสะเก็ด ของ หลวงพ่อเนอะ ศรัทธาเนอะ หลวงพ่อมานิต ถาวโรนะ 23 ตุลาก็งานบุญกฐินที่วัดจันทร์ ของท่านพระครูนิคมกิจจสาโร 6 ถึง 8 ธันวา ก็จะมีงานตัดหวายลูกนิมิตผูกพัทธสีมาที่วัดจันทร์เหมือนกันเนอะ ศรัทธา เอา งานต่อไป งานสำคัญแถมงานหนึ่งที่จะต้องได้ไปช่วยกันก็ 7 พฤศจิกานะฮะ เจิญร่วมทำบุญเททองหล่อพระพุทธรูป ณ ที่วัดเหล่าป่าตาล อำเภอแม่แจ่มเนอะ ในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูปลัดบดินทร์ สีลสังวโร อาจารย์เบิ้ม ท่านพระอาจารย์เบิ้ม วันที่ 6 นั้นก็ปิ้นกฐินเปิ้น แล้วก็วันที่ 7 นี่ก็ขึ้นสีขาว จะได้เข้าไปร่วม เททองหล่อพระพุทธรูปเจ้าตวยเนอะ ที่วัดเหล่าป่าตาล ตำบล อำเภอแม่แจ่มเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย สำหรับวัดทุ่งปุยนะ เปิ้นก็จะมีการทอดกฐินวันที่ 5 เหมือนกันเนอะ 5 พฤศจิกา วันที่ 4 นั้นเปิ้นจะแห่รูปเหมือนครูบาเนอะ ที่วัดคันธาวาสทุ่งปุย ในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสุคนธ์บุญญากรนะ พร้อมกับปอหลวงบอยเขา วันที่ 4 นั้นแห่รูปเหมือนของครูบาเจ้า ครูบาอิน อินโท ครูบาบุญปัน ปัญโยตวยเนอะนะ อันนี้ก็ฝากประกาศถึงศรัทธาญาติโยมได้รับทราบกันเนาะ เอา แล้วก็ขอตักผ่อตังหลายนี่ก็มีอยู่เนอะศรัทธาเนอะ ตักผ่อตังหลายนี่นะ โอ้ แม่สุทัศน์ ดีมูล เข้ามาพอดี สาธุ สาธุ ฟังอยู่เจ้า เจ้าอธิการวิชา สุจินโน ตุ๊ปี้ชาเนอะ เจ้าคณะตำบลม่วงน้อย วัดป่าตาล ไหว้สาตุ๊ปี้นะครับเนอะ พระครูสุทัศน์ กันทวังค์ โดย ยายไข่แก้ว บ้านเส้ง ตำบลบ้านแป้น ยายก็ฟังอยู่เนอะเจ้า โยมชื่นใจ ไพรวันนี่ก็อยู่ปุ้น ไปอยู่ปางน้ำถุนะ ดอยสะเก็ด เจริญปอนเนอะ แม่ครูทองคำ ทิพย์วงศ์คำ อันนี้เสียงไว้พดเจ้า ลูก ตุ๊ลุงท่าฟัง ฟังเสียงมนต์รักลูกทุ่งเนาะ ขอบคุณนะแม่ครูเด้อ ศรีบัวบาน โยมยุพิน หอมมาลา พี่น้อย อันนี้ฟังจากแม่หยวกเนอะ แม่หยวกก็กลางเวียงเชียงใหม่ แม่แดงอัมพร ฟังจากแตนดอกไม้ชมตองนะ โอ้ พ่อเล็ก ณรงค์ กิติวงศ์เนอะ อยู่ปุ้น เซนตุนมือ เมืองฝาง แม่อายปุ้นนะ เจริญปอนเนอะ พี่อ้ายไต้หัว แม่ครูซอยุพินนะ สายพินก๊ะเนาะ กัลยา จากต้นซ่านเนาะ ต้นซ่าน แม่ชีจินพานี อู่ทองเนอะ อันนี้ก็จิตอาสาช่วยงานไปเลยเลย แม่หลวงสุมา ลังกาพินธุ์ จากปุ้นป่าห่านะ ป่าห่า ก็ตำบลเหมืองจี้เนาะ น้อยหนาน ทหารเก่า ปิ้นปอหลงไปแล้วอ่ะ เว้ย ปิ้นปอหลงไปแล้ว ทุ่มเดี๋ยวเนี่ย ฟังนี่ฟังนะ แต่ไม่ได้ โทไม่ได้ เฮ้ย ไปปิ้นปอหลงได้ ยังบอกกัน ปิ้นปอหลงให้หลานนะกะ นี่หลานมาฮ้องปอหลงแดง ปอหลงแดง คนยองนี่แต่ฮ้องอุ้ยเนี่ย ปิ้นปอหลงเนาะ นะหลง อย่าหาว่าหลง หลงก็คือปอหลงน่ะ ปอหลงมงคล มูลชีพเนอะ อันนี้อยู่หนองเงือกแน่ ตื่นมาแล้วก็ฟังเนอะ ตุ๊ปี้ครับ เนี่ย ฟังอยู่ ขอบคุณปอหลงเนอะ ก็ขอปิ้นกำลังใจตุ๊ปี้เนอะ เดี๋ยวโอ้ย กินข้าวลำแล้วละ แล้วก็แม่ชีกันธนี สายยะ จากเวียงป่าเป้า แม่หลวงสายฝน จันทร์กุณะ พี่น้องหลายปีจากหนองผาขาวโดยนะ ก็อ่านย่ำแล้ว เดี๋ยวโทรมาอยู่ใจใจ บ้านสวนดอยหล่อ พี่นันพลโดยนะ แล้วก็อันนี้โยม จากดอยน้อยพัฒนา หนองหารสันทราย แม่ปานทวนาจากดอยสะเก็ดเนอ นะ ป่าไม้แดง อ๋อ แม่น้อยก็เดียวอะ แม่น้อย คุณแม่กันดา ศรีเนตร จากหางดงฟังชัดเจนดีนะ ชมรมสกาย 75 แล้วก็กลุ่มเทพารักษ์ 17 นะ เพื่อนพ้องน้องพี่ ว.2 ว.8 แล้วก็ผ่องศรี แก้วฟั่นนะ จากปู้น ดอยสะเก็ดเนาะ อันสันกำแพงกับสุมาเด้อ เจรพีพันธ์จากเมืองฝางโดย จบ ศรัทธาอย่าลืม เอาละ ตอนนี้จะเปิดสายแล้ว ศรัทธา แม่น้อยโทรมาอยู่ใจใจ อ้าว โทรเข้ามาได้เลย ตอนนี้นะ เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ ความจริงก็ยังเจ้าอยู่นะ เดี๋ยวนะ ตามข้อที่นี่ บีบถึงเหลือ 20 นาที เดี๋ยวเหลือหลายอยู่เนอะ ไผพร้อมก็โทรมาที่ 089 955 6506 อ้าว เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า ท่านโทษใจใจของได้เบอร์หนึ่งก็ถึงได้เนอะ เจ้า ต่อตะวาเนอะเจ้า ข่าวช็อกทั่วโลก ข่าวโศกการตาย 38 หญิงชายตี้ตายถูกยิง ผีห่าซาตานอะหยังเข้าสิง ก็ไปกราดยิงละอ่อนยังนอน บ่มีธรรมะตามคำพระสอน นรกแน่นอน รอมันอยู่ท่า เพราะความเกลียดก็เลยเป็นบ้า เอาปืนไปฆ่าบ่เว้น อันนี้แล้วนะ เปิ้นว่ากรรมเวร มันบ่ละเว้นเด็กน้อยผู้ใหญ่ มีกรรมพันผูก เลยถูกฆ่าตาย หนีตึงบ่ได้กรรมเวร ลูกเมียมือปืนก็ยังบ่เว้น ฆ่าอย่างเลือดเย็นบ่เอ็นดูเจ้า แต่ก็ยังดีผู้บังเกิดเจ้า ยังเว้นไว้เจ้ายังดี ขอหื้อมันตกนรกพันปี ตกอเวจีบ่มีเกิดเจ้า ไผมีลูกหลานติดยาและเหล้า รักษากันเจ้าก่อนที่จะสาย เมามาบ่ฮู้เป็นไผ มันอาจฆ่าตายอย่างตอนนี้เจ้า ขอเสียใจตวยบ่ต้องโศกเศร้า มันเป็นกรรมเก่าเน่อนาย ฮ้องไห้ไปเถอะ จักไห้เท่าใด เอาคืนบ่ได้แล้วเจ้า กำลังน่าฮัก 2-3 ขวบเขา ยังฆ่าได้เจ้า งึดใจ คนยิงบาปหนา มาฆ่าตัวตาย จักเอาตัวใครเน่อนายเจ้าค่ะ เจ้า กำยองมรดกกำนะเจ้า กำว่าตึดนะเจ้า ภาษาไทยแปลว่าปิดนะเจ้า กำว่า กำว่าหยังนี้นะ กำว่าปืดนะเจ้า ภาษาไทยแปลว่าเปิดนะเจ้า ไหว้ อนุโมทนา ตึด อึด เปิด เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง ฟังตุ๊ลุงอยู่เนอะ อุ้ยสาวอ่ะ เจ้า ให้กำลังใจตุ๊ลุงด้วยเนอะ คุ้มตะวัน เจ้า ยินดี มี มันห้องได้คำเจ้าเนี่ย ห้อง ว่าห้องไหน ห้องสุดที่สุดเลย ห้องดังดอยอินทนนท์บ่ ห้องไกล เจ้า เดี๋ยวนี้ดักไปละ เมืองวะ เมืองวะ ยินดีอุ้ยสาวเนอะ คุ้มตะวันเนอะ สาธุ 089 955 6506 อ้าว นิมนต์เณรลักษ์ ครับผม ครับ ก็ไหว้สาหลวงลุงนะครับ ครับ ไหว้สาครับ ครับ ก็ขอเอาบุญนี้แผ่ถึงดวงวิญญาณผู้บริสุทธิ์ ได้กะ ทุกดวง เป็นบรรดาละอ่อนน้อยที่บ่ฮู้ภาษีภาษา ที่ต้องมาตายต้อนน้ำมือของคนบ่ดีเนาะ ก็ขอให้ดวงวิญญาณบริสุทธิ์ทุกดวงนั้น จงไปสู่สรวงสวรรค์ชั้นฟ้า แล้วอานิสงส์บริสุทธิ์นั้นจงเป็นดาวระยิบระยับ อยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้าตราบนิจนิรันดร์เหมือนดาวลูกไก่นะครับ แต่วันนี้ก็ใกล้วันห่อวันดาแล้วเนาะ ขอบุญกุศลนี้ไปรอดไปถึงเขาทั้งหลาย วันนี้เราได้ ยกวัดมาบ้าน ครับ ก็ได้กลิ่นอายของข้าวต้มขนมโตย กลิ่นอายของวันพุธเนี่ย โอ้ เนาะ ถ้าตามแต่ก่อนนี่ม่วนนะ วันห่อวันดา ยกไปถึงวันออกพรรษา ม่วนอกม่วนใจ ครับ แล้วก็ฟังธรรมโตย พราหมณ์ถามปัญหา โอ้ ก็ได้คติอย่างนักแหน่ป้าป้านเนาะครับ ครับ ก็ครับผม อีกก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวสายอื่นเปิ้นจะเข้ามาแถม โอ้ ขอบคุณอาจารย์เณรลักษ์นักๆ เด้อ ครับ ครับผม ไหว้สาครับ ขอบคุณหลายๆ เปิ้นมาสรุปธรรมกับตุ๊ลุงโตย สามเณรเอาลักษ์ ปัญโญนันท์เด้อ วัดสันเหมือง เอา เจริญปอน นมัสการเจ้าตุ๊ลุง ยายพร ยายพร ร้องวัวแดง หลับละกันก้า โอ้ เป็นเล่าอย่างฝนตก ฝนอ่อยมั้ยล่ะ ฝนดี ตกแต่ เจ้าว่าอันเก่งอ่ะ ตื่นเจ้า ฝนตกหนักตาย ดีละ ดีละ จุ่มเย็นเนอะ แล้วก็เดินเนี่ย เออละ แล้วตอนนี้ก็มีหลำ เจ้าห้องอยู่ สาธุ สาธุ เนอะ ยายพร ร้องวัวแดง สันกำแพง เจียงใหม่ เจริญปอน ครับ นมัสการตุ๊ลุง ผมนันท์ อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน ฟังอยู่เนอะ ป้อนันท์ อันนันท์ อำเภอเวียงสาเนาะ ป้อ ครับผม เวียงสา ขอบอกบุญเนาะ อัน ขอขึ้นสีขาวทั้งหลาย แผ่เมตตาให้ลูกหลานที่เสียชีวิต นั่นน่ะ เนอะ วันพระนี่ก็อุทิศส่วนกุศลหื้อลูกทั้งหลายเนอะ แม่นเนาะ แม่นเนาะ สาธุ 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 เนี่ยนะ เอ็นดูเขาเนาะ ไปเป๋นดาวละ อย่างอาจารย์เล่าตะวาน่ะ เป๋นดาว อย่างดาวลูกไก่อะ เจริญปอน ข้าพเจ้า เจ้าตุ๊ลุง แม่สมผัส เจ้า แม่ย่อย สันทราย ตุ๊ลุง ตั้งแต่ตี 3 แล้วเจ้า ดีกะ แม่ย่อย สันทราย มีฝน มีฝน มันฟ้าฮ้องได้ เจ้า เหนือฟ้าฮ้อง ฟ้าแมบฟ้าฮ้อง เจ้า อย่างยายพรว่านะ ฝนตกหนักขนาดเจ้า ดีละ อ้าว ยินดีแม่สมผัสเนอะ กำลังใจตุ๊ลุงนะเจ้า สาธุ สาธุ อนุโมทนา 0899556506 เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง โอ้ เสียงดังฟังชัดแม่สีทอนไง เจ้า วันนี้ฟังแต่เจ้าเลยเจ้า ตอนเจ้านี่ ตอนแรกนี่วิทยุบ่ดัง ก็หาดังมาหั่นน่ะ นั่นมันก็เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตพองนา ตุ๊ลุงเนี่ยออกได้แต่เมื่อเจ้าอะค่ะ ยินดีแล้วเนอะ ตอนนี้นะ อันตุ๊ปี้เลินพอแล้ว แปลงแล้วล่ะ อันตุ๊ปี้โจ้เขาแปลงแล้วเนาะ เจ้า เป็นหยัง ขอบคุณแม่สีทอนหลายๆ เน้อ เปิ้นรายงาน เจ้า ขอบ คุณสาเจ้า เปิ้นรายงานเนาะ เกี่ยวกับสถานี ตุ๊ลุงเช็คระบบแต่แรกแล้ว มันได้ยินดักเซฟอีเนาะ โอ้ พี่น้องเมืองฟังบ่ได้ยิน แล้วแม่สีทอนรายงานว่าได้ยินแล้วเน้ออีน่ะ ขอบคุณตุ๊ปี้โจ้เน้อ อาจจะเป็นแต่อินเทอร์เน็ตกะ เจริญปอน แม่อุ้ยอิน เจ้า อุ้ยอิน ไหว้ พระ แม่สาบ เปิดตุ๊ลุงมาแล้วเนอะ แม่สาบเสมิง เจ้า ไหว้พระเปิดตุ๊ลุงแต่เมื่อเจ้าแล้วเนอะ แต่เมื่อเปิดตอนแรกกันนะเจ้า ดีละ ดีละ เจ้า ยินดี เปิดตุ๊ลุง ของมนต์เจ้า กวัดมาบ้านอย่างสันเน้นหลักวันนะกะ จะออกวันซาแล้วเนาะ วันพูกันเนาะ วันพูกับโกนละ วันพูวันโกนละเนาะ ยินดีเนอะ เจ้า เดี๋ยวแม่สาบที่มันมีกฐินวันที่ 11 เลยเจ้า 11 เนี่ยเปิ้นก็ตักบาตรเทโว ติมใจแม่สุทัศน์ดีมูลก่อนนะ เอารถเครื่องมาก่อนนะ ปู่ดูแสนพรหมบุญนะ ไม่ว่างว่ะ ปีนี้จะมา มาจ้ะ เจริญปอน ขอไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง ฟัง เด้อ แม่สายทอง ฟังเนาะ เพลงแล้วก็ โยมเข้าบาตรตวยเนาะ โอ้ย นี่เต็มใจเนาะเจ้า มันได้หลวงวันละน้อยละเจ้า โอ้ยการ เจ้า ให้กำลังใจตุ๊ลุงนะเจ้า โอ้ กราบไหว้สาเจ้า ขอบคุณหลายๆ สาธุ สาธุเจ้า แม่สายทอง อันนี้ก็แน่น เหนียวแน่นนะ แต่ใดมาละ หมื่นมา เจริญปอน ไหว้สาครับลุง ป้อหนานประเสริฐ ฟังตั้งแต่ โอ้ ไปรับศีลรับปอนครับ โอ้ ยังดีครับ ไปบ่อนไปเนาะ นาน้อยนาแดงเนาะ เป็นห้องนี้อีดูเด็กน้อยเนาะ บุญกุศลนะครับ ทั้งหลายนะ ให้ไปจุดแยง ได้กินข้าวทิพย์น้ำทิพย์ ให้ได้ไปช่วงสวรรค์เนาะครับเนาะ จ้ะ มันเป็นแต่กรรม อย่างไม้น้อยเปิ้นเล่านะ มันเป็นแต่กรรม ครับ ครับ เนาะ ผม โอ้ เข้าใจขนาดนั้น กรรมเขาสร้างกันมาแต่หึงอ่ะ หลายชาติ ครับ ครับ สงสารเนาะ อันลุง ให้แต่ลงกรรมไปมันแหละ เราบ่ฮู้จักหนังอีโนอีเน่ครับเนาะ ขอบคุณป้อหนานหลายๆ เน้อ ครับ กำลังใจลุงนะครับ ขอให้ลุงได้อยู่ดีมีสุขเนอะ เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรแก่ปอ ต่อไปครับ อย่าให้มีโรคเบียดเบียนนะครับเน่ เออ ดีแล้ว ดีแล้ว เหมือนกับเฮาฟังกันตังหลายอะ มันม่วนอกม่วนใจ ลืมมั่นเจ้าก็ได้ฟังเสียงน้ำเสียงธรรม อย่างแม่สุแก้วว่าน่ะเนาะ ฟังไป ลุงทูลฐานสองก่อน ฟังติมตี เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่สาววารักษ์เจ้า อ๋อ ไชยปราการมาแล้ว เจ้า ฝนบ่ตกนะเจ้าตุ๊ลุง ตอนนี้อ่อยหน่อยไง แต่ว่าวันค่ำแดดฮ้อนขนาด ว่าก็แดดนะอันนี้นะ เจ้า วันนี้ก็บ่ตกเจ้า ดาวเต็มฟ้า เจ้า ฟังตุ๊ลุงอยู่นะเจ้า พระบาทอุดมเจ้า ขอบคุณหลายๆ เจ้า สาธุ ช่วงแรกก็ดับอยู่เจ้าตุ๊ลุง แล้วก่อนนี่ดับนะครับ เจ้า มาแล้วเจ้า เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตเนี่ยเนาะ มันหลายอย่าง เจ้า ไหว้สานะ เจ้า ตุ๊ลุง เจ้า สาธุ สาธุ เนาะ 089 955 6506 อ่ะ โทรกันเข้ามา เจริญปอน นมัสการครับ ปางโม่ ปางโม่ หลวงพ่อกิจมาแล้ว โอ้โห ตายติดๆ เลยเนาะ แต่ไม่รักก็มานี่ พระเจน อาจารย์เอารักมาแล้ว แล้วก็หลวง ยายพรเลย พุทธอุทยาน ปางโม่ ครับ ตายเยอะ ดี ฟ้าแลบแป๊บๆ เนี่ย พวกเนี่ย ไม่ตกหรอกมั้ง ฟ้าแลบอย่างเดียว ฟ้าแมบ ฟ้าแมบอย่างเดียว แลบกะ มันจะแมบกะ มันก็ไม่ตกอ่ะ ฟ้ามันฮ้อง มันร้อง ฟ้ามันร้องไกลๆ ว่าหล่ายดอยอินทนนท์วะ โอ้ ตุ๊ลุงเนี่ยว่า อู้ มันป้นสามกำเจ็ดกำ มาดึงเขินอ่ะ อู้ไทยมันจะจ่าง โอ้ กันอู้ภาษาขมุนี่หาโมนกะ ติดต่อมมีบ่ต่อมมาต่อมติดตาย อันตรายนะมึงไป ถ้าลูกมึงตาย มึงเป็นกำพร้านะมึง อันนี้มันอู้ไทยถึงแม่นแต๊ๆ ตุ๊ลุงนะ คันอู้ลาวนี่ อู้ลาวนี่จ่างเลยนะ อู้ลาวนี่พอดีอยู่ ถ้าอู้ยองซ้ำเหมินนะ ก็มันคนยองเลยเนาะ เอามาทางสายละ อ่ะ เจริญปอน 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 ฮัลโหล ครับ ครับ ลุง อ๋อ ป้อหนานปันนะครับ โอ้ ป้อหนานปันอินมาดมาแล้ว ย่างไปหลายวันเนาะ ครับ เสียงโทรมาตันปุ่นนะครับ ฝนตกก่อ เจ้ามาหรือมันมา มันเป๊ะสไตล์นะ มันเป๊ะสไตล์ แล้วก็มันอ่อยซุยๆ เนี่ยกะ ฟูเอาแล้ว ฟ้าฮ้อง แต่ว่ามันแรงตกน้อย มันบ่ายสอง เมื่อคืนนี่มันตกครับ ครับ อยู่ดีมีสุขเนอะ ตุ๊ลุงเนอะ โอ้ ขอบคุณป้อหนานเนอะ ทาดอนชัย ครับ ไหว้สาครับ ตำบลทาสบเส้านะ เจริญปอน ครับผม ไหว้สาแถมรอบครับ นิมนต์นะครับ ฟ้ามันแมบ มันฮ้องขะลึ่งขะลึ่ง มัน โอ้ เกิดตาย ว่า มันสิเอี้ยเนาะ มันออกรสออกชาติดีแต้ ครับผม เอี้ยเด้อครับ โอ้ ครับ ครับ ขอบคุณครับ นั่นถึงแต้นะ ลุงนะ อู้ไทยถึงมันจะขะจางนะ อู้ไทยนี่มันตึงเกือบป้นสามกับเจ็ดกับ อันอย่างตุ๊ลุงก่อนนะ อันตุ๊ลุงขาดนะ คนไทยมาถามนะ อยู่ที่ไหนอ่ะ ท่านอยู่ที่ไหนอ่ะ เขาอยู่ในกระต๊อบเลย กุฏิเขาว่า อยู่ในกระต๊อบนั่นแหละ กระต๊อบนี่มันเป็นอย่างตูบนะกันเนาะ กุฏิก็ว่ากุฏิก็ว่า อยู่ในกระต๊อบนั่นแหละ เอา มีอยู่ก่อย วันนี้สายห่างเนอะวันนี้นะ หลวงพ่อมานิต ท่านอาจารย์สมเพชร เอา มีไผโทรมา 089 955 6506 ก็วันออกวัสสานี่ ศรัทธาญาติโยม ที่นี่เขาก็จะตานผ้านะ ตานผ้ากู้ปี วันออกวัสสานะ ตานผ้า ตานผ้าวัสสานี่กะ ถ้าผ้าวัสสา ผ้าห่มพระเจ้า เอ้ยนะ จะได้ เจริญปอน นมัสการค่ะ ตุ๊ลุง ดอยน้อยพัฒนากะ ค่ะ ดอยน้อยพัฒนา หนองหารสันทรายค่ะ ฟ้าแลบ คนไทยพูดค่ะ ตุ๊ลุง ฟ้าแมบนี่ คนจะเป็นคนเมืองเชียงใหม่ เหมือนอาจารย์ในรักว่า อาจารย์ในรักใค่หัว อันคนไทยฟ้าแลบอะ อาจารย์ในรัก เป็นกำลังใจเนอะ ตุ๊ลุง เจริญปอนจ้า สาธุ สาธุ โอ้ นมัสการค่ะ พี่ว่าคนไทยเบลก็ฟังนะ ฟ้าแลบ ฟ้าแลบมันเนาะ เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง ตับเต้านะเจ้า อ๋อ แม่บัวผันนะ เจ้า แม่บัวผัน ถ้ำตับเต้า ฟังตลอดแต่บ่ได้โทรเด้อ ได้ยินกะเปิ้นโทรกะตุ๊อื่นนะ ตุ๊ลุงกะเปิ้นได้โทร เปิ้นก็ถ้าโทรติดนะเนาะ วันนี้สายห่าง เจ้า สายห่างก็ได้โทรเนี่ยเนาะ สายห่างนี่ได้โทร เดี๋ยวนี้สายห่างละ ทุกวันมันหัวเนาะ ต้องโทรแบบนี้ทุกวันอะ ฉันเดินไปก็หลับหลึง บ่มันได้ลุกมาฟังปอง มันก็ห่าง ยินดีแม่บัวผันเด้อ บุญรักษา เจ้า นะ โอ้ ถ้ำตับเต่า อันนี้ก็ไชยปราการเหมือนกันเนอะ เมื่อแลงพุธก็เข้าอยู่เนอะ เมื่อค่ำพุธนะ 6 โมงถึง 2 ทุ่ม ก็ออนไลน์ไป เจ้า เจริญพร ไหว้สาเจ้า อยู่ทางใดแม่ อยู่แม่จันหอมเจ้า อำเภอสันทราย อ๋อ ฟังอยู่นะเจ้า แม่จันหอมเนาะ สันทรายเนาะ เจ้า เมินแล้วบ่ได้โทร เจ้า สันทราย เจ้า โอ้ ชัดเจนเลยเนาะ ฟัง 104 อะ เจ้า ชัดเจน 104 เจ้า อ๋อ ดีกะ ชัดเจนดี เจ้า ปันปอนก็ม่วน อู้ไทยเจ็บแอวนะเจ้า ตึงพิธาแต่อันอู้ไทยนี่นะ อู้ไทยเจ็บแอวนะ อู้เจ็บแอว กันอู้ลาวนี่ไปหน่อย ขอบคุณแม่จันหอมหลายๆ เด้อ เจ้า ไหว้สานะเจ้า อำเภอสันทราย ฟ้าแมบแล้วเนี่ย เมื่อวานนี้ตุ๊ลุงก็กายไปเนี่ยนะ บอกผ่านกับว่ากาย เจริญพร กายไปทางใด แม่จันโสมา นมัสการเจ้า วันนี้ แม่จันโส สายห่างค่ะ อันนั่งฟัง อันจังว่า เกือบจะตี 4 ได้ยินเสียง เป็นว่าสถานีมันดับ แม่น่ะ สถานีมันน่ะ ตุ๊ลุงเช็คระบบแล้ว มันได้ยินนี่กะ ก็นั่งฟังเพิ่น อัน ได้ยินเสียงฟ้าแลบ ฟ้าแมบ เห็นแล้วฟ้าแมบ เห็นแล้ว มันเฮาว ฟ้าแมบ พระอาจารย์นี่เราจนอดไม่ได้อ่ะ เพราะว่าฟ้าแลบนะ ไม่ใช่ฟ้าแมบนะ ฟ้าแมบเป็นคำภาคเหนือ ฟ้าแลบ ฟ้าแลบเป็นคนไทยอะ ตอนนั้นมีกะ ฝนตกกะ ตำบลนั้นไหม ฝนตก มีแล้วเนาะ ตกวันละนะ เจ้า มีละ มีละ อ่อนกะเช้า ตอนนี้ก็ อัน แมลงขึ้นมา มากี่โมงเนี่ย ตุ๊ลุง ตุ๊ลุงมา 6 โมง 10 นาที 1 ทุ่มก็ย่างผ้าขาวกำ 1 ทุ่มกึ่งก็ถึง 2 ทุ่มอะกะ มันออนไลน์ไปปู้นน่ะ เวียงป่าเป้า แม่ขะจานโมเดิร์นเรดิโอ เจ้า แล้วก็กับห้วยตองซัก อันเวียงฝางมาได้ยิน 6 โมงนี่นะ นั่นกะ ทำวัตรเย็น ทำวัตรเย็น เจ้า ยินดี สาธุเนอ จันสม มานีจักรเนอ หลังกาดแม่สาว เอ๊ะ จันสมมาหาวันนี้ หาแม่สายพินน่ะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง ฟังอยู่เนอ จากลำปาง แม่น้อยอุทุลีนะเจ้า ฟังในตี 3 พุ้นละ แม่น้อยอุดดี บ้านไร่นาน้อยเนาะ เจ้า ฟังบุญญาวาสน่ะ ไหว้พระตุ๊ลุงกันเนอ โอ้ ดีละกะ ดีละ แม่น้อย สาธุเนอ อันนี้ตัวแทนพี่น้องลำปางเลยนี่นะ บ้านไร่นาน้อย เจริญปอน นมัสการเจ้า ตุ๊ลุง อยู่ทางใดแม่ รายงานตัวก่อน แม่อยู่บ้านอุโมงค์ ใต้บ้านป้าโดน อยู่ใกล้บ้านแม่บุญโดนนะ แม่หยัง แม่หยัง เจ้า แม่หยัง แม่ติ๋มเจ้า ฮะ แม่ติ๋ม แม่ติ๋มนะ แม่ติ๋ม โอ้ อยู่บ้านอุโมงค์ ตลอดรายการเนอะ โอ้ ขอบคุณหลายๆ แม่ติ๋ม ประธาน ประธาน เปิ้ล ดีแล้ว เปิ้นฟังก็ดีใจแล้ว จ้า ยินดีเนอะเจ้า สาธุ สาธุ เอา เฮ็ดอีกก่อนเนาะ ศรัทธาตึกแม่บุญโดนเนี่ยเนาะ โอ้ บุญมาหยุ่นๆ เด้อ เดี๋ยวเอาคำอีกดู เจริญพรสุดท้าย ไหว้สา ไหว้สา นั่นแน่ เดี๋ยวเจ้ามาติดรุดสามรอบแล้วลุง อ๋อ หลวงพ่อมานิต ฟังค่ะ ฟังติดรุด รุดเปิ้นนะ ภาษาไทย ตอนแรกเปิ้นว่าเจ็บแอวนั่นเนอะ ภาษากลางนะ เปิ้นนะ อู้ไปก็ม่วนไปละ คนที่เปิ้นอยู่ภาคกลาง อู้ภาษาไทยนี่ เฮาฟังแล้วมันเปิ้นอู้เมืองเลย นะ แม่นละ เปิ้นอู้เริ่มเกิมกะโมนนะ ลุงยองเปิ้นเป็นเอกลักษณ์แล้วก็อู้ยองนั่นน่ะ แม่นละ แม่นละ ไม่อย่าไป อู้ยองมันม่วน ไอ่เฮาทุกฟังก็ม่วนดอก อนุรักษ์ภาษาเนาะ อย่างตุ๊เจ้าเมืองเฮา ธรรมเทศน์ธรรมเมืองนี่ ไอ่เมาก็ธรรมบรรยายนั่นก็ธรรมอย่างเนาะ ฟังได้ทั้งสองอย่าง ตุ๊เจ้าก็เทศน์ได้ทั้งสองอย่าง บรรยายวันนี้ วันพูกเทศน์เมืองเนี่ย เฮาเป็นตุ๊เจ้าเมืองก็เทศน์ตุ๊เจ้าเมืองเนาะ จะไปล่าอีกแล้วมาซ้อนมันได้มันหายหายไปแล้วเนาะ ถ้ามีแม่จันโซ่ จันโซ่มาเจ้าคืนเอาได้นะ เจ็ดเขียด เจ็ดเขียด อย่างแม่น้อยเขา หมู่ที่เปิ้นแต่งกลอนแต่งหยังเปิ้นนี่ โอ้ ถ้าเปิ้นว่าหื้อรางวัลก็เป็นรางวัลที่ว่า การในศิลปิน แห่งชาติ โอ้ เวลาจบพอดี หลวงพ่อ ใครมาลากันหน่อย เอาล่ะ สาธุ สาธุ วันนี้ แม่น้อย กาดนัด อุ้ยสาว คุ้มตะวัน สามเณรเอาหลักปัญโย น่าน ยายพร ร้องวัวแดง ป้อหนานอนันต์ เวียงสา น่าน แม่สมบัติ แม่ย่อย สันทราย แม่สีทอน จากหนองบัว ไชยปราการ อุ้ยอิน แม่สาบ สะเมิง แม่สายทอง ธัญญาแก้ว ห้วยกาน ป้อหนานประเสริฐ นาน้อย นาแดง จังหวัดน่าน แม่สวรักษ์ ไชยปราการ หลวงตากิจ ปางโม่ แล้วก็ป้อหนานปั๋น อินมา ทาดอนชัย เด่นลักษณ์ รอบสอง ดอยน้อยพัฒนา หนองหาร สันทราย แม่บัวผันเนอะ ถ้ำตับเตา ไชยปราการ แม่จันหอมเนอะ อำเภอสันทรายนะ สายใหม่ แล้วก็แม่จันสมมณี จากหลังกาด แม่สาว แม่น้อยอุดรดี บ้านไร่นาน้อย ฟังจากบุญญาวาส แม่ติ๋ม อุโมงค์นะ ใกล้ๆ กับแม่บุญโดนฟ้อนดาบนะ หลวงพ่อมณิษฐวโร ได้ 21 สายด้วยกันเนอะ ศรัทธาเนาะ เอา ตุ๊ลุงก็จะต้องนำรายการจากลาศรัทธา สมัยก่อนเนอะ วันพัดหน้ามาฟังกันใหม่ มาปบมาปะกันที่เก่าเวลาเดิมเนอะ วันนี้ตุ๊ลุงอู้ผิดอู้ถูก สุมาอภัยตวยเนอะ ขอบคุณสถานีทุกคลื่น โตยไปก่อนเนอะ กำเดียวก็ฟังท่านพระมหานิคมกันต่อไป 5 โมงถึง 6 โมง 6 โมงถึง 7 โมงก็ฟังท่านพระมหาสมชาติ ชาตปัญโญ นะ วันเสาร์วันนี้ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง